أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ރޯދަ ކުދިންގެ މުޅިން އާ ޕްރޮގްރާމަކަށް ހުރިހާ ރޯދަ ކުދިންނަށް، ރޯދަ ހިފާ ހިއްވާ ކުދިންނަށް، އަދި ރޯދަ ހިފަން މަސައްކަތް ކުރާ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް މުޅިން އާ ޕްރޮގްރާމަކަށް ރޯދަ ކުދިންގެ 18 ވަނަ ޕްރޮގްރާމަށް ރަމަޟާން މަހުގެ 18 ވަނަ ދުވަހަށް ހުރިހާ ކުދިންނަށް މަރުޙަބާ ކިޔަން. ރަމީޒް ބެން ބައްދަލުކޮށްލީ މިއަދު ވެސް މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ ފަރާތުން ތައްޔާރުކުރާ ތިޔަ ކުދިންގެ ރޯދަ ކުދިންގެ ޕްރޮގްރާމާގެން. މިއަދު ވެސް ތަފާތު ގޭމްތަކެއް އޮބުހުރި، ތަފާތު ސުވާލުތަކެއް އޮބުހުރި، ތަފާތު ހުނަރުތައް ދައްކާލާ ކުދިންނާ ރަމީޒް ބެޔާ އިންޝާ އައްލާހު ދިމާވާނެ. ރަމީޒް ބެ އުއްމީދު ކުރަނީ މިއަދަކީ ވެސް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް އެހެން ދުވަސްތަކެކޭ އެއްފަދައިން ފާއިތުވީ 17 ދުވަހެކޭ އެއްފަދައިން މިއަދަކީ ވެސް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް މި ވަގުތުކޮޅު ވަރަށް ފުރިހަމަ މަޖާ ޢިލްމީ ވަގުތުކޮޅަކަށް ވެގެން ދާނެ ކަމަށް. މިއަދު ވެސް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން މެސެޖް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ 792488 ނަންބަރު ފޯނަށް މެސެޖް ކޮށްލާނީ. މެސެޖް ކޮށްލާއިރު ކޮންމެ ކުއްޖަކުވެސް ނަމާ އުމުރު ޖަހާލާފަ މެސެޖް ކޮށްލާނީ. ދެން އިތުރު ކަމެއް ކޮށްލަން ބޭނުންވެއްޖިއްޔާމު އެކަމެއްގެ ވާހަކަވެސް މެސެޖުގަ ލިޔެލަންވާނެ. އެހެންވީމަ، މިއަދުގެ އަދި އޮބެ ވަރަށް އުފާވެރި ޚަބަރެއްވެސް. އެއީ އިއްޔެގަ، އިއްޔެ ނޫން އެހެއްދުވަހު ހަގީގަތުގަ އައި މެސެޖެއް އެއީ. ދެން އިއްޔެގަ ރަމީޒް ބެން އެ މެސެޖު ކިޔާލެވުނީ. އެއީ އެކި ކުދިންގެ އެކި ހުނަރު މިހެން ދައްކަމުން ދިޔައިރުގަ ވަރަށް ގިނަ ކުދިންނަށް، މި ޕްރޮގްރާމް ބަލާ ވަރަށް ގިނަ ކުދިންނަށް ކަމުދިޔަ ނަސޭހަތްކޮޅެއް، ވާހަކަކޮޅެއް، އަޑުކޮޅެއް، އާޔާ ދޮންތީގެ އަޑުކޮޅުގެ ވާހަކަ. މިއަދު މުޅިން އާ އަޑުކޮޅެއް އިންޝާ އައްލާހު ރަމީޒް ބެ ގާތްގަނޑަކަށް ޕްރޮގްރާމްގެ މެދެއްހާ ހިސާބުގަ ތިޔަ ކުދިންނަށް އިއްވާލެވޭތޯ ބަލާނަން. އެހެންނަމަވެސް، މި ދަންނަވަން މުޅޭ ވާހަކަޔަކީ، މިކަހަލަ އެކި އެކި މެސެޖުތައް ތިޔަ ކުދިން ވެސް ފޮނުވަން ބޭނުން ވެއްޖިއްޔާމު އެ ފުރުސަތު ވެސް އޮތް ވާހަކަ. ދެން ޓެކްސްޓު މެސެޖު ކުރަން ބޭނުން ވެއްޖިއްޔާމު ހަމަ ޓެކްސްޓު މެސެޖު ކޮށްލާނީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް ހަމަ ޓެކްސްޓު މެސެޖެއް ކޮށްލީމަ، ރަމީޒް ބެން އެ މެސެޖު ހުރިހާ ކުދިންނަށް ކިޔާދޭނަން މި ޕްރޮގްރާމްގެ ޒަރީއާއިން. ދެން ރަމީޒް ބެ ބާނަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް މައުލޫމާތު އެބަ ލިބޭ މި އެއްޗިތައް ފޮނުވޭނެ ވަސީލަތެއްގެ ވާހަކަ. އެހެންނަމަވެސް އެކަން އަދި މުޅިން ރަނގަޅު ނުވެ އޮތީމަ، އެހެންނަމަވެސް އުއްމީދު މި ކުރަނީ އީދުގަ ކުރިން އެކަންތައް ހަމަޖެހޭނެ ކަމަށް. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމްވެސް ރަމީޒް ބެ ފަށާނީ ހަމަ އެއްކަލަ މުހިއްމު ވާހަކަޔާގެން. އެއީ، ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި ރަމަޟާން މަހުގަ އެންމެ ވަރުގަދަ ކުރާ އެއްކަންތަކުގެ ވާހަކަ. އެއީ ކޮން ވާހަކައެއް؟ ވަރަށް ރަނގަޅު، އެއީ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވާހަކަ. މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމްގައިވެސް ރަމީޒް ބެ މި ވާހަކަ މި ހަނދާން ކޮށްލަދިނީ، ފަހަރެއްގަ މިއަދާ ހަމަޔަށް، މި ވަގުތާ ހަމަޔަށް އަންނަ އިރުގަ ކުއްޖަކު ހުރެދާނެ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ނުލެވި. ހުރެއްޖެއްޔާމު އެ ކުއްޖާ ހަނދާން ކޮށްދިނުމުގެ ގޮތުން. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުގެ އެންމެ ފުރަތަމަ ބައިވެރިޔާ މިހާރު މިހިރީ ގުޅާލައިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ހަލޯ. ހަލޯ. މީނި، އަގަދަކަ. ހަލޯ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ ރަމީޒް ބެޔާ؟ ޝަދާ. ޝަދާ. ޝަދާ ތިހިރީ ކޮން ތަނެއްގަ؟ މާލޭގަތަ، ރަށެއްގަތަ؟ ގޭގަ. ގޭގަ. ރަށެއްގެވެސް ނޫން، މާލޭގެވެސް ނޫން، ތިހިރީ ހަމަ ގޭގަ ދޯ؟ ގެ ހުންނަނީ ކޮން ތަނެއްގަ؟ ގޭގަ. ގެ ހުންނަނީ ހަމަ ގޭގަ. ގޭގަ ހުރި ކުޑަ ގެއެއްގަ ތިހިރީ ދޯ؟ ޝަދާގެ އުމުރު ކިހާވަރެއް؟ ޝަދާ. ހަތަރެއް. ހަތަރެއް. ހަތަރެއް ވީމާ ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. އެހެންވީމާ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ރަމީޒް ބެ ޕްރޮގްރާމް ފަށަނީ އެންމެ ފުރަތަމަ. ފޯ އިޔާސް. ފޯ އިޔާސް ދޯ؟ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ރަމީޒް ބެ ޕްރޮގްރާމް ފަށަނީ އެއްކަލަ އެންމެ ފުރަތަމަ ގުޅޭ ކުއްޖާއަކީ ދުޢާ ކިޔާ ކުއްޖާ ވާން ވާނެ. އިނގޭ؟ އެކޭ ރަމީޒް ބެ ދައްކާލަމެންނު ދުޢާއެއް ދޯ؟ ފަހަރެއްގަ އެކަނި ކިޔާލަން ނޭނގިއްޖެ ރަމީޒް ބެ ކިޔާދިނީމަ، ރަމީޒް ބެ އަޑު ދަށުން ކިޔާލާނެ. އިނގޭ؟ އެއީ ޕްރޮގްރާމް ފެށުމުގެ ގޮތުން ރަމީޒް ބެ ދެން ފަހު ދިހައަކަށް ކުރާ ޕްރެކްޓިސްއެއް. މި އަދި ނުވެ އާދެ މާދަން ވާނެ ދުވަސް ކަމަށް މި ބަލަނީ. އިނގޭ؟ ދުޢާ ދައްކާލަންތަ؟ ރަމީޒް ބެ ކީމަ، ރަމީޒް ބެ އަޑު ފަހަތުން ކިޔާނެ. އިނގޭ؟ އަޑު ދަށުން. އޯކޭތަ؟ އޯކޭ. އޯކޭ. ދައްކާލާނެ. އިނގޭ؟ ކިޔާލަ. اللهم. اللهم. إنك. إنك. عفو. عفو. تحب تحب العفو. العفو. فاعف فاعف عني. ވަރަށް ރަނގަޅު، މާޝާﷲ. ވަރަށް ވަރަށް މޮޅު. އިނގޭ. ޝިދާ، ކޮން ނަމަކޭ ބުނީ؟ ހަލޯ. ހަލޯ، ކޮން ނަމަކޭ ބުނީ؟ ރަމީޒް ބޭ ނަން ހަނދާން ނެތި ކުއްލިއަކަށް. ޝަދާ. ޝަދާ، ދޯ؟ ޝިދާ ކަމަށް ރަމީޒް ބޭ، ރަމީޒް ބޭގެ ވަރަށް ލޯބި ލޯބި ކޮއްކޮއެއް ހުންނާނެ ޝިދާ ކިޔާ. އިނގޭ؟ އެހެންވެގެން ރަމީޒް ބޭ ހީކުރޭ. ޝަދާ، ދޯ؟ ޝަދާ. ޝަދާ، އަދި އެބޮތި އެހެން މަސައްކަތެއް ޝަދާ. އިތުރު ރަސޫލާ ފާޅުވި ޠާހާ އެންމެ ވިދާ އަލި ނޫރުމާ ފެންނަނީ އަލިވެ ސަމާނަ ދުނިޔެ ސާފު ނާން. މާޝާﷲ. އޭ ހަބީބް، އޭ ޝަފީޢު، ކޮންމެ ހިނދެއްތާ އަލިވަނީ ފާޑުތޯ ވެ އެދިދޭކަށް ދުނިޔެ ސާފު ނިޝާން. އިތުރު ރަސޫލާ ފާޅުވި ޠާހާ އެންމެ ވިދާ އަލި ނޫރުމާ ފެންނަނީ އަލިވި ޒަމާނެ ދުނިޔެ ސާފު ނިޝާން. ވަރަށް ރީތި، ދޯ؟ ރަމީޒް ބޭ މި ނިންމާދިނީ މިހާރު. ޝަދާ ފެއްޓީ، ރަމީޒް ބޭ ނިންމާދިނީ. އޯކޭނު؟ ލައްބަ. ދެ ކުދިން ވެގެން މިފަހަރު މި މަދަހަ ކިޔާދީ. ވަރަށް ވަރަށް މޮޅު. ކޮން ކުއްޖެއް މަދަހަ ދަސްކޮށްދިނީ؟ ޝަދާ. ޝަދާ އަމިއްލައަށް ދަސްކުރީ؟ ލައްބަ. މާޝާﷲ، ވަރަށް މޮޅު. އިނގޭ. އެހެމަ އެހެން ހިނދަކުން އަދި ވާނެ ބައްދަލުކުރޭތޯ ބަލަން ރަމީޒް ބޭމެންނާ އިނގޭ. އޯކޭ. އޯކޭ، އެހެމަ ރަމީޒް ބޭ މި ވަގުތަށް ވަކިވެލާނަ. ޝަދާއަށް ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިޔާ. ޝަދާއަކަށް ސުވާލެއް ވެސް ނެތް. ޝަދާ އޮތީ މާ ބޮޑަށް ހަދިޔާ ރަމީޒް ބޭމެން ދީފަ. އެހެމަ ރަމީޒް ބޭމެން ދޭ ހަދިޔާ މި އޮތީ ޝަދާ މިހާރު ލިބިފަ. އޯކޭ. އޯކޭ. އޯކޭ، ބާއްވި. އެހެމަ މިވަގުތަށް. ޖަޒާކަﷲ ޚައިރަން. ވަބާރަކަﷲ ޢަލައިކް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. އާދެ، ކުރިއަށް މިދަނީ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމް. ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ، ނަންބަރަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް. އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާއިރުގަ ކޮންމެ ކުއްޖެއްވެސް އެ ކުއްޖެއްގެ ނަން އަދި އުމުރު ޖަހާލަންވާނެ. އޭރުން ރަމީޒް ބޭމެންނަށް ވަރަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ. މިއަދު ރަމީޒް ބޭމެންގެ ޕްރޮގްރާމް މި ފެށުނީ ވަރަށް އުފާވެރި ގޮތަކަށް. ޝަދާ ރަމީޒް ބޭމެންނަށް އެ ހުށަހަޅާދިން މަދަހާގެ، ވަރަށް ރީތި މަދަހެއް ހުށަހަޅާދިނީ. އަދި ޝަދާއާ ބެހޭ ގޮތުން ކޮންމެސް މައުލޫމާތުކޮޅަސް ރަމީޒް ބޭމެންނަށް އިނގޭ ހިނގައްޖެ. އެހެންވީމަ، މިކަހަލަ ރަމީޒް ބޭ ކުރިންވެސް ބުނިންތާ މިއަދު އިންޝާﷲ ރަމީޒް ބޭ ވަރަށް އުއްމީދު ކުރަމޭ މިކަހަލަ ހުނަރުވެރި ކުދިންތަކަކާ ބައްދަލުވާނެ ކަމަށް. މިހާރު މިއޮތީ ޝަދާ މިއޮތީ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ފައްޓައިދީފަ. އެހެމަ ދެން ކޮންމެ ކުއްޖެއްވެސް ރަމީޒް ބޭ ހީވަނީ ކޮންމެސް އެކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްލާނެ. ދޯ. ކޮންމެއަކަސް ކުއްޖަކާ މިހާރު މިވަނީ ގުޅިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ޝައިމް. ޝައިމް. ލައްބަ. ޝައިމް ކޮން ހިސާބެއްގަ މިހިރީ؟ ކީކޭ؟ ދޮންފަނުގަ. ދޮންފަނުގަ. ރަމީޒް ބޭ ކުރިން ވެސް ދިމާވި ދޮންފަނު ކުއްޖަކާ އިނގޭ. އޭގެ ދަންނަ ކުއްޖެއްތަ؟ ލައްބަ. ރަމީޒް ބޭ ބުނީ މި ދޮންފަނެކޭ، މި ރުކުގަ މި ހުންނަނީ ފަން ދޯ؟ އިނގޭތަ؟ ލައްބަ. އެ ފަން ވަރަށް ދޮންތަ ތި ރަށުގަ ހުންނަ ފަންތައް؟ ލައްބަ. ވަރަށް ދޮން ފަންތަކެއް ދޯ ތި ރަށުގަ ހުންނަ. ރަމީޒް ބޭ ދާނެ އިންޝާﷲ އިނގޭ. ކިހާވަރެއް އުމުރު؟ ރަމީޒް ބޭ އުމުރު އަދި ހާނުދާ މޯނެ. ޝައިމްގެ. ޝައިމް. ލައްބަ. އުމުރު ކިހާވަރެއް؟ 5 އިޔާސް. ދެންމެގެ ދިމާވި 4، މިހާރު މީ 5. ދެން ހީވަނީ 6 ކަންނޭނގެ ދޯ ދިމާވާނީ. ދޯ؟ ލައްބަ. ޝައިމް، 5 އިޔާސް ވީމަ ރަމީޒް ބޭ މިހާރު މި ދައްކާލަނީ ކުޑަކުޑަ މަސައްކަތެއް، ދައްކާލާފަ ދެން ރަމީޒް ބޭ ވާހަކަ ދައްކާލާނީ އިނގޭ. މި މަސައްކަތް ދައްކާލީމަ ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ. 5 އިޔާސް ކުދިން ޖެހޭނެ މިކަން ކުރެވޭތޯ ބަލަން. އިނގޭ. އޯކޭ، ދައްކާލާނަން އިނގޭ. މިއޮތީ އަލިފު އަބަފިލިން ފެށޭ ހަތަރު ބަސް ބުނަންވީ. އަލިފުގެ އަބަފިލި އޮންނަންވާނެ. ޝައިމް. ލައްބަ. އަލިފް އަބަފިލި ކިޔާފަ ދެން ބަހެއް ހަދާބަލަ. ނޫނީ ބަހެއް ކިޔާބަލަ. އެއްޗެއްވިޔަސް އޯކޭ. މީހެއްގެ ނަމެއްވިޔަސް އޯކޭ. ކީކޭ؟ މިހާރު ސަބަ ފެނޭ ރަމީޒްބޭ ދެ ބަސް ގާތްގަނޑަކަށް. އަލިފު އަބަފިލި އަޅެ ކިޔާބަލަ. އަލިފު އަބަފިލިން ފެށޭ ދެ ހަތަރު ބަސް ބުނަންވީ. އިނގޭތަ؟ އައުފް. އައުފް. އަސް. އަދި، އަދި ނޭނގުނޭ. އަސް ދޯ. އާ ރަނގަޅު، ވަރަށް ރަނގަޅު. އަސް ހަމަ ގައިމުވެސް އެކެއް. އިނގޭ؟ ދެން؟ އަދި، އަދި ވަރަށް އަވަސް، ވަރަށް އަވަސް، ވަރަށް އަވަސް. އަޝާރަ. އަޝާރަ. ލައްބަ. އަޝާރަކީ އަދި ހުންނާނެ އަސާރަ ވެސް ދޯ. ވަރަށް މީރުވާނެ އަސާރަ ހުރޭ ތީގޭގަ. އައި. ވަރަށް ރަނގަޅު މާޝާﷲ. ވަރަށް ކުރިން އެބަދޭ. ވަރަށް އަވަސް. ފަހުވެތި، ފަހުވެތި، ވަރަށް އަވަސް. އަށެއް. ވަރަށް މޮޅު މާޝާﷲ. އެހެންވީމާ ރަމީޒްބޭގެ މި މަސައްކަތް ބަރާބަރަށް ދިމާކުރެވިއްޖެ. އިނގޭ؟ މިކަހަލަ އެއްޗެއް ގިނަގިނައިން ހަދައްޗޭ. އިނގޭ؟ އެހެން ކުދިންނާއެކު ގޭމް ކުޅޭއިރުގަ މިކަހަލަ ގޭމް ކުޅޭތޯ ބަލައްޗޭ. އޭރުން ބަސް ވެސް މުއްސަނދިވާނެ، މޮޅު ވެސް ވާނެ، ސިކުނޑި ވެސް ތަރައްޤީވާނެ. އިނގޭ؟ ލައްބަ. އެހެންމަ ރަމީޒްބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނީ. އެކަމަކު އެއް ވާހަކަ އަހާލާފަ. ކިތައް ރޯދަ ހިފިއްޖެ މިހާރު؟ އެއިޓް. އެއިޓް. ވަރަށް ރަނގަޅު. އިނގޭ؟ އަދި ކިތައް ރޯދަ ހިފަން ބޭނުން؟ ބާކީ އަދި އޮބެ 12 އެ ވަރަކަށް ރޯދަ. ސިކްސް. އަދި ސިކްސް ރޯދަ ހިފަން ބޭނުން ދޯ؟ އެހެންމަ ވަރަށް ރަނގަޅު. އިނގޭ؟ ރަމީޒްބޭ ދެން ފަހަރެއްގަ މި ރަމްޟާން މަހު ބައްދަލު ނުވެދާނެ. އެހެންމެ ބައްދަލު ނުވެއްޖިއްޔާމު ދެން ކިޔާނީ އީދު މުބާރިކް. އިނގޭ؟ މި ހިސާބަށް ރަމީޒްބޭ ގިނަ ކުދިންނަށް އީދު މުބާރަކް ކިޔަން ވެގެން މިހާރު ވަނީ. އިނގޭ؟ އެހެންމަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމްޟާން ކަރީމް، އީދު މުބާރަކް. އީދު މުބާރަކް. އިނގޭ؟ އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާދެ ކުރިއަށް މިދަނީ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމް. ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަކީ މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ ފަރާތުން ހުރިހާ ތުއްތު ކުދިންނަށް ގެނެސްދޭ ޕްރޮގްރާމެއް. މި ޕްރޮގްރާމްގަ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ ރަމީޒްބޭ މިކުރާ ކަމަކީ ކުދިންނަށް ގުޅައިގެން އެކުދިންގެ ސިކުނޑީގެ ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ތަރައްޤީ އަންނަ ކަހަލަ ކޮންމެސް ކަހަލަ ގޭމްތަކެއް ވެސް ކުޅޭނެ. ނޫނީ އަނެއްބައި ފަހަރަށް ދީނީ އެކި އެކި ސުވާލުތައް މައުލޫމާތު ވެސް ދީފާނެ. ނޫނީ އެކި އެކި އަނެއް މި އަޑުކޮޅެއް އިއްވާލަފާނެ، ކޮންމެސް ކަހަލަ ލޮލުގެ ޓެސްޓެއް ކޮށްލަފާނެ. އެކަހަލަ އެކި އެކި ކަންތައްތައް، ވަރަށް ވެރައިޓީ ޝޯއެއް މި ހަގީގަތު. އިނގޭ؟ ޕްރޮގްރާމްކޭ ބުނުމަށް ވުރެ ބޮޑަށް ރަމީޒްބޭ ބުނާހިތްވަނީ މީ ކުޑަކުދިންގެ ރޯދަ ކުދިން ވެރައިޓީ ޝޯއެއް. އިނގޭ؟ އެހެންވީމަ މީގެ ބައިވަރު ކަންތައް، އެކި ދުވަހު އެކި ކަންތައް ކުރެވޭނެ. އެކި ގޮތްގޮތަށް އެކި ސުވާލު އަންނަނީ، އެކި ގޮތްގޮތަށް އެކި ކުދިން އަންނަނީ، އެކި ވައްތަރުގެ ކުދިންނާ ދިމާވަނީ، އެކި ތަންތަނުން އެކި ކުދިންނާ ދިމާވަނީ. އެހެންވީމަ ރަމީޒްބޭ އެންމެ އުފާވަނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން މި ޕްރޮގްރާމަށް ބަހައްޓާ ލޯތްބަށްޓަކާ. ރަމީޒްބޭ އުއްމީދު ކުރަން ބާކީ އޮތް 12 ދުވަހު ވެސް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން މި ގޮތުގަ ތިބޭނެ ކަމަށް. އިނގޭ؟ ކޮންމެއަކަސް ހަދޭސް އެއްފަހަރު ރަމީޒްބޭ އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނެ ގޮތް ހަނދާން ކޮށްދޭނަން. އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ 7924881 ނަމްބަރު ފޯނަށް. ދެން މިހާ ހިސާބުން ރަމީޒްބޭ އަނެއްކާވެސް ހަނދާން ކޮށްދޭނެ، މިހާރު ފަހު ދިހައެއް މި އޮންނަނީ ވަރަށް ކައިރިވެފަ. އެހެންމަ ފަހު ދިހައެއްގަ ކުރަން ވަރަށް، ވަރަށް، ވަރަށް ރަނގަޅު ދުޢާއަކުން ރަމީޒްބޭ މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމް ފެށީ. އެހެންވީމަ އެ ދުޢާ ރަމީޒްބޭ ދޭތެރެ ދޭތެރެއިން ކިޔާލަނަ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. އިނގޭ؟ ނޫނީ ބައިވަރު ކުދިންނަށް ކިޔަންޏާ ޢަންނާ އެގޮތަށް. އިނގޭ؟ ދެން ރަމީޒްބޭ ގާތްގަނޑަކަށް އަދި ދެތިން، އަދި އެއް ކުއްޖަކާ ވަރު ގުޅާލާފައި ރަމީޒްބޭ ހީވަނީ އާޔާދޮންތީގެ މެސެޖް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ގެނެސްދޭނަން. ދެން ރަމީޒްބޭ އުއްމީދު ކުރަނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް މި ކަމުދާނެ ކަމަށް. އަދި ތިކުދިން މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ދެކޭ ދެކުން ނުވަތަ ތިކުދިން މި މެސެޖް ރަނގަޅުވިއްޔާ ރަނގަޅޭ، ނުވިއްޔާ ހާދަ މޮޅިއްޔާ ހާދަ މޮޅޭ، މިކަހަލަ ކޮންމެސް ކަހަލަ ކޮމެންޓެއް، ކޮންމެސް ކަހަލަ މެސެޖެއް، ޓެކްސްޓު މެސެޖެއް ނަމަވެސް އާޔާދޮންތިއަށް ކޮށްލާނެ ކަމަށް. އިނގޭ؟ އާޔާދޮންތިއަށް ކުރާ މެސެޖްތައް ކޮށްލާނީ 7924881 ނަމްބަރު ފޯނަށް. އަނެއްކާވެސް މީރީ ކުއްޖަކާ ގުޅާލެވި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް އައްސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ޒީން. ޒީން. ޒީން އުމުރު ކިހާވަރެއް؟ ޒީން؟ 8. 8. ވަރަށް ފައްކާ މަސައްކަތެއް އޮބެން 8 ވީމަ އިނގޭ. ކީކޭ؟ ޒީން؟ ލައްބަ. ރަމީޒްބެ ހީވަނީ ޒީން އަޑުއަހަނީ ނޫނީ ބަލަނީ ޓީވީން ހެން ދޯ؟ ރަމީޒްބެ ޒާނެ ޒީނާ ދެކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނެ ފޯނު. އިނގޭ، ރަމީޒްބެ އަދި މި ވާހަކަ ކުރިން ތަކުރާރުކޮށް ނުދާ މުޅެނީ. މިހާރު އަޑުއިވޭތަ ރަމީޒްބެގެ؟ ތަންކޮޅެއް ލަހުން ޖަވާބު އެ ދެވެނީ ރަމީޒްބެ ހީވަނީ އެހެން ވެގެން. އިނގޭ؟ ޒީން. ލައްބަ. އަޑުއިވޭ ދޯ؟ ޒީން. ލައްބަ. އަޑުއިވޭތަ ރަމީޒްބެގެ؟ ޒީނަށް އަޑުއިވޭތަ ފޯނުން ރަމީޒްބެގެ އަޑު؟ ފޯނުން އަޑުއިވޭތަ؟ އާ. އިވޭ ބަރާބަރަށް. އެހެންވީމަ ރަމީޒްބެ މިހާރު މި ދައްކާލަނީ ސުވާލު. އިނގޭ؟ މަސައްކަތް. ލައްބަ. މިއޮތީ އެއްކަލަ ކަހަލަ އެއްޗެއް އަނެއްކާވެސް. ރާގަ އޯބޯފިލި އޮވެފަ ދެން މިއޮތީ ހުސްކޮށް. ތިރީގަ ތި މަތިން ތިރިއަށް ދޭ ހުރަހަށް ތިނެއް އޮވެ. ރޯ ކިޔާފަ ކިޔަނީ ދެކޮޅަށް ވެސް. ރޯދަ މަސް. ރޯދަ، އަހަ، ފަސް އަޅެ ބަލާލަން ރަމީޒް ރޯދަ މަސްތޯ. ހަމަގައިމުވެސް ރޯދަ ވެއްޖެ. އިނގޭ؟ ރޯދަ އައިސް މިހާރު މިއޮތީ ރޯދަމަހު ތެރޭގަ. ދެން މަސް ބާނަން މިހާރު މިއުޅެނީ. މިހާރު މިއޮތީ މީމުގެ އަބުހިޖާ ބުޅީގަ ކަންވާރުލާފަ މިހާރު މިއޮތީ. އިނގޭ؟ ރޯދަ މަސް ވެއްޖެ. އާ، ރަނގަޅު. ދެން އަނެއްކާ ތިރިއަށް މިއޮތީ ކޯއްޗެއްބާ؟ އިއްޔެގަ ދިޔަ ޕެޓާން ބަލައިފިއްޔާ މިއަދުވެސް އެނގޭނެހެން ހީވަނީ. އިނގޭ؟ އިއްޔެ ދިޔަ ގޮތް ބަލައިފިއްޔާ. ހަމަ އެންމެ އަކުރެއް ހެން ހީވަނީ އެތަނުން މަދުވާނެ. ރޯމަސް. ރޯމަސް، މާޝާﷲ. އަޅެ ހިނގާބަލަ ބަލާލަމާ ދޯ. ރޯމަސް، މާޝާﷲ. ރޯދަމަސް، ރޯމަސް. އިއްޔެ އޮތީ ރޯދަ ކުދިން، ރޯ ކުދިން. ދޯ؟ އެހެންވީމަ މިކަހަލަ ބައިވަރު އެއްޗެހި ކޮންމެ ދޭތެރެ ދޭތެރެއިން އަންނާނެ އިނގޭ. އެހެންވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވާން ވާނެ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް. މި ހަމަ އެއްގޮތަކަށް ފެށިފަ އިންނާނެ، އެއް ޕެޓާނަކުން ވެސް އައިސްދާނެ. ދެން އެހެން ދޫކޮށް އައިސްދާނެ ފަހަރެއްގަ އެގޮތަށް ދިމާ ނުވާ ގޮތަށް. މިސާލަކަށް ރޯދަމަސް، ރޯމަސް، ރޯދަ ކުދިން، ރޯ ކުދިން. އެހެން ބަދަލު ނުވެ، އެހެން ޕެޓާނަކަށް ފަހަރެއްގަ ދެން އައިސްދާނެ، އެހެން ގޮތަކަށް. އިނގޭ؟ އެހެންވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވާން ވާނެ. އިނގޭ؟ އަޑު އިވޭތަ؟ ލައްބަ. ރަމީޒް ބެ އަޑު އިވޭ ދޯ ކަންފަތުން؟ ކޯއްޗެއް ފޯނު؟ ލައްބަ. ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. ރަމީޒް ބުނެލަން މި އުޅޭ ވާހަކައަކީ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ވަރަށް ރަނގަޅު. މިކަމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވާން ވާނެ. މިކަހަލަ ގޭމްތައް ކުޅެންވާނެ ކުދިންނާ އެއްކޮށް. އިނގޭ؟ މިސާލަކަށް އަމިއްލައަށް ހަމަ ގަނޑެއް ނަގާ މިހެން ގޮޅި ޖަހާލައިގެން ވެސް ކޮންމެސް އަކުރެއް އެހެން ޖަހަން އެހެން ކިޔާލެވޭނެ ދޯ؟ ގޭމް ކުޅެލެވޭނެ. ލައްބަ. އެކަހަލަ ގޭމް ވާނެ ވަރަށް ގިނައިން ކުޅެން. އިނގޭ؟ އޯކޭ. ރަމީޒު ހީވަނީ ފޯނު ކުޑަކަމެއް އުޅޭހެން. ރަމީޒު މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމަޟާން ކަރީމް އަދި ޢީދު މުބާރަކް. އިނގޭ؟ އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަދި ކުރިއަށް މިދާ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނެ ނަންބަރަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނީ. ނުވަތަ މެސެޖް ކޮށްލާއިރުގަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ދޭންވާނެ މި ނަމާ އުމުރު ޖަހާލާފަ މެސެޖް ކޮށްލަން. އޭގެ އިތުރުން ދެން ތިކުދިން ކަމެއް ކޮށްލަން ބޭނުން ވެއްޖެޔާމު އެ ކަމެއްގެ ވާހަކަ ވެސް އޭގަ ލިޔެލީމަ ރަމީޒް ބެ އެކަމަކަށް އިޝާރާތެއް ކޮށްލާނެ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް މިކަމަށް ސަމާލުވެލަންވާނެ އިނގޭ. ކޮންމެއަކަސް ދެން އޮތީ ވަރަށް މުހިންމު ވާހަކައެއް. ރަމީޒް ބެ އުއްމީދު މި ކުރަނީ ދެން ވަރަށް އަވަހަށް އާޔާ ދޮންތީގެ އަޑުކޮޅު އިވިގެން ދާނޭ ކަމަށް. އެހެން ނަމަވެސް، އަދި ކުޑަކުޑަ އިރުކޮޅެއް ފަހުން ރަމީޒް ބެ ހީވަނީ އެ އަޑުކޮޅު އަންނާނީ. ރަމީޒް ބެ އޭރުވެސް ބުނި 5 ޖަހާ 5:15 އެހާކަށް ހާއިރަށް އަޑު އިވިގެން ދާނޭ. އުއްމީދު މި ކުރަނީ އެހާއިރަށް ނުވަތަ 5 ޖަހާކަށް ހާއިރަށް އަޑު އިވިގެން ދާނޭ ކަމަށް. ވަރަށް ގިނަ ކުދިންތަކެއް އިންތިޒާރު ކުރާނެ މިއަށް. އެހެންވީމަ ރަމީޒް ބެ ކުޑަކުޑަކޮށް މި މަޑުކޮށްލަނީ އެއީ ވީހާވެސް ގިނަ ކުދިން ޓީވީ ކައިރިއަށް އަންނަންދެކަ. ބައެއް ފަހަރެއްގަ ކޮންމެސް ކުއްޖެއް ހުރެދާނެ މަންމަޔާ އެކޮށް ބަދިގޭ މަސައްކަތް ކޮށްލަން ވެސް ދޯ. އެހެންވީމަ އެކުދިން ނިމެންދެކަ ރަމީޒް ބެ މަޑު މި ކޮށްލަނީ އިނގޭ. ކޮންމެއަކަސް މިހާރު މި އަނެއްކާވެސް ކުއްޖަކާ ގުޅާލެވި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމުއްސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ އިންޝާ. އިންޝާ؟ ލައްބަ. އިންޝާ. އިންޝާ ކިހާ ހިސާބަކުން މިހިރީ ގުޅިފަ؟ މާފަންނު. މާފަންނު. އިންޝާ ދަނީ ކޮން ސްކޫލަކަށް؟ ތާޖުއްދީނު. ތާޖުއްދީނު. ތާޖުއްދީނު ސްކޫލުގަ. މީ އިންޝާ ދެން މިހާރު ސްކޫލަކަށް ނުދެވޭނު ދޯ؟ ލައްބަ. ދެން އެންމެ މިސްވަނީ ކޯއްޗެއް ސްކޫލުން؟ އެނގޭތަ ބުނަން؟ މިސާލަކަށް ޓީޗަރެއް ހެއްޔޭ، ރައްޓެހި ކުއްޖެއް ހެއްޔޭ، ކްލާސް ހެއްޔޭ، ކްލާސް ފްރެންޑްސް. އެތެ ފްރެންޑްސްތަކު ތެރެއިން އެންމެ މިސްވަނީ ކޮން ކުއްޖެއް، އެންމެ ބެސްޓް ފްރެންޑަކީ؟ ލުބައިނާ. ލުބައިނާ. ލުބައިނާ މިހާރު ހީވަނީ ޓީވީ ބަލަންހެން އިންނާނެ. އެހެންވީމަ ލުބައިނާއަށް ކޮންމެސް މެސެޖެއް އަޅެ ދީބަލަ. ކީކޭ ލުބައިނާ ކައިރި ބުނެލާނީ؟ އިންޝު، ލުބައިނާ ކައިރި ބުނެލާނީ ކީކޭ؟ ރަމަޟާން މުބާރަކް. ރަމަޟާން ކަރީމް. ޔަގީން މިހާރު ލުބައިނާ މިހާރު އިންނާނެ ބަލަން އިނގޭ. ޓީވީގެ އަޑު އަދި މަޑުކޮށްލައްޗޭ ކުޑަކުޑަ ތަންކޮޅެއް، އިނގޭ. މިހާރު ރަމީޒް ބެއަށް އެބަ ހީވޭ ތި ގޭތެރޭގަ އުޅޭހެން ވެސް. އިނގޭ؟ އެހެންވެގެން މިހާރު ލުބައިނާ އިންނާނެ ޓީވީ ބަލަން. ލުބައިނާ ބުނާނެ، އޭ، އިންޝޫ ކިޔާލައިފިޔޭ ދޯ އީދު މުބާރަކް ވެސް ރަމަޟާން ކަރީމް ވެސް. އިންޝޫއަށް ވާނެ މިފަހަރު މެސެޖެއް ކޮށްލަން، އެހެންވެ ރިޓާން މެސެޖެއް ނުވަތަ ބަދަލުގަ އިންޝޫއަށް ވެސް ރަމަޟާން ކަރީމް ކިޔާލާފަ. އެހެންވެ އިންޝޫ، ލުބައިނާ ވެސް މެސެޖު ކޮށްލަން ވެއްޖެޔާމު ހަދާނެ ގޮތަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް އިންޝޫ މެސެޖް ކޮށްލާނެ. އިނގޭ؟ އިންޝޫ، އަދި އެބައޮތޭ އެހެން ވާހަކައެއް؟ ލައްބަ. މިސާލަކަށް ދެންމެގަ މި ބައިވަރު ކުދިން އެކި ކަންތައް ކޮށްދިނޭނު ދޯ. އިންޝޫއަށް އެއްވެސް އެކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްލެވިދާނެތަ؟ މަދަހައެއް ކިޔާލުން، ބަނޖެއް ކިޔާލުން، ގުރުއާން ކިޔަވާލުން. އަދިވެސް ޓީވީ އަޑު މަޑުކޮށްލާ އިނގޭ. އިންޝޫ، ރަމީޒް ބެ ދެކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނީ ފޯނުން، ހަމަ އަޑުއަހާލާ އިނގޭ. އެކަހަލަ ކަމެއް އިނގޭތަ ކޮށްލަން؟ ގުރުއާން ކިޔަވާ. ގުރުއާން ކިޔަވާ. އޯކޭ، މައްސަލައެއް ނެތް އިނގޭ. އަޑުއަހާލާ. ރަމީޒް ބެ އަޑުއަހާނެ، އަވަހަށް ފައްޓާ. އައުޒު ކިޔާ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. މާޝާﷲ، މާޝާﷲ. ކޮން ކުއްޖެއް ގުރުއާން ކިޔަވަދެނީ، ބައްޕަތަ؟ މަންމަ. ބައްޕަ. އެހެންތަ؟ މަންމަ ވަރަށް މޮޅުވޭ މާޝާﷲ އިނގޭ. ބައްޕަ ކީއް ކުރަނީ؟ މިހާރުވީ ބޭރުގަ. މިހާރުވީ ބޭރުގަ. ބައްޕަ ކާރި ބުނޭ މިވަގުތު މާގިނަ ބޭރަށް ނުދައްޗޭ ހަމަ ވަންނާރޭ ގެޔަށް އިނގޭ. އެހެން ނޫނީ ކަމަކު ނުދާނެ އިނގޭ. ދެން މިއޮތީ އިންޝުގެ މަސައްކަތް އިނގޭ. ވަރަށް މުހިއްމު މަސައްކަތެއް މިއޮތީ. ވަރަށް އަވަހަށް މީގެ ޖަވާބު ދޭން ވާނެ އިނގޭ. ރަމީޒް ބޭ ދައްކާލާނަން ވަން ޓޫ ތްރީ ފޯ. އިނގޭ މިގޮތަށް އިނގޭ ހަމަ އެކެއް ދޭއް ތިނެއް ހަތަރެއް. ދެން އިރުކޮޅަކުން ހަމަ ޓަސްލާފައި ނަންބަރުތައް މިހެން ބަދަލުވާނެ. އަނެއްކާސް ހަމަ ކިޔާލަން ވާނެ އިން ގޮތަށް. ފެންނަން އިން ގޮތަށް ވަރަށް އަވަހަށް އިނގޭ. އަނެއްކާސް ހަމަ ބަދަލުވެލާފާނެ. އަނެއްކާސް ކިޔާލަން ވާނެ ހަމަ ފެންނަން އިންނަ ގޮތަށް، ފެންނަން އޮންނަ ގޮތަށް ވަރަށް އަވަހަށް. އޯކޭ؟ ދައްކާލަނީ. އޯކޭ. އޮތީ ވަން ޓޫ ތްރީ ކިޔާލާ. އޯކޭ. ކިޔާލާ ވަން ޓޫ ތްރީ. ވަރަށް އަވަހަށް. ވަން ޓޫ ތްރީ ފޯ. އޯކޭ. ދެން މިހާރު މިއޮތީ ވަރަށް އަވަހަށް. ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް. ވަން ޓޫ ތްރީ ވަން ފޯ. ކޮން އަކުރަކުން ފެއްޓުނީ؟ ކޮން ނަންބަރަކުން؟ ޓޫ ވަން ފޯ ތްރީ ދޯ. އޯކޭ، އަނެއްކާ އަނެއް އަކުރު. މިހާރު މިއޮތީ ކިހިނެއް؟ ޓޫ ވަން ފޯ ތްރީ. މިހާރު މިއޮތީ ކިހިނެއް؟ ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް. ތްރީ ފޯ ވަން ޓޫ. ތްރީ ފޯ ވަން ޓޫ. މިހާރު މިއޮތީ ކިހިނެއް؟ ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް، ވަރަށް އަވަހަށް. ތްރީ ފޯ ވަން ޓޫ. މިހާރު މިއޮތީ ކިހިނެއް؟ ވަން ޓޫ ތްރީ ފޯ، ވަން ޓޫ ފޯ ތްރީ. ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. އެހެންމަ ވަރަށް ރަނގަޅު ސުވާލު އިނގޭ. މިގޮތަށް މިކަހަލަ ގޭމް ވާނެ ވަރަށް އަވަސް އަވަހަށް ކުޅެވޭތޯ ބަލަން އިނގޭ. އޭރުން ސިކުނޑިސް އަވަސްވާނެ. އޭރު ނަންބަރު ހަދާއިރު ވެސް ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ އިނގޭ. ދެން އަދި އެބަ ވަރަށް މުހިއްމު އެއް ވާހަކަ. މިހާރު ދެން ނިންމާލަނީ އިނގޭ. އިންޝު ބުނަންވީ އިންޝުގެ އެއްވެސް ކުއްޖެއް އެބަހުރިތަ އިންޝު މެސެޖެއް ދޭން ބޭނުންވާ؟ އެހެން ރަށެއްގެ ނަމަވެސް. ނޯ. ނޭ. އެހެން ވެއްޖާ ރަމީޒް ބޭ މިގޮތަށް ވަކިވެލާނެ އިނގޭ ނެތިއްޔާމު. އޯކޭ. އޯކޭ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ބައްޕަޔާ، މަންމަޔާ، ކާފަޔާ، ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމީޒް ބޭގެ ފަރާތުން ރަމަޟާން ކަރީމް އަދި ޢީދު މުބާރަކް. އިނގޭ؟ އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާދެ، ކުރިއަށް މިދަނީ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމް. ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް މެސެޖް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ، ނުވަތަ މެސެޖް ކޮށްލާނެ ނަންބަރަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް މެސެޖް ކޮށްލާއިރުގަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވެލާތި. ނަމާ ޢުމުރު ޖަހާލާފަ މެސެޖް ކޮށްލަންވާނީ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ތިކުދިން ކަމެއް ކޮށްލަދޭން ބޭނުންވެއްޖާ ދެންމެގަ އިންޝާ ގޮތަށް ގުރުއާން ކިޔަވާލަދޭން ނޫނީ ކުރީގަ ކުއްޖާ ގޮތަށް މަދަހައެއް ކިޔާލަދޭން މިކަހަލަ އެއްވެސް ކަމެއް ބޭނުންވެއްޖިއްޔާމު ވެސް އެ ވާހަކަ ވެސް ލިޔެލާނެ. އޭރުން މާހިރުބޭ އެކޮޅުގަ ހުރެފަ އެއްކަލަހެން ރަމީޒް ބޭ ކާރި ބުނެލާނެ، މި ކުއްޖާ ހުއްޓޭ އެބައޮތޭ ލިޔެލާފަ، ޤުރުއާން ކިޔަވާލަން ބޭނުން ވާ ވާހަކަ. އޭރުން ރަމީޒް ބޭ ތަންކޮޅެއް ކުރިން ފުރުސަތު ދިނީމަ ގިނަ ކުދިންނަށް ބޮޑަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ. އިނގޭ؟ އެހެންވެގެން. ކޮންމެއަކަސް މި ޕްރޮގްރާމަކީ މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ ފަރާތުން ހުރިހާ ތުއްތު ކުދިންނަށް ގެނެސްދޭ ޕްރޮގްރާމެއް. މި ޕްރޮގްރާމް ގެނެސް ދެނީ މި ދެ ޗެނެލްއަކުން، އެއީ މުންނާރު ޗެނެލްއާ ވީ ޓީވީން. މި ދެބައިމީހުންނަށް ވެސް މިނިސްޓްރީގެ ނަމުގަޔާ، މިނިސްޓަރގެ ނަމުގަ އަދި ޚާއްޞަކޮށް ރަމީޒް ބޭގެ މި ޓީމުގެ ފަރާތުން، ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންގެ ފަރާތުން ވަރަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ޝުކުރު ދަންނަވަން. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ދެން ރަމީޒް ބޭ ބަލާލަން ބޭނުންވަނީ އެއްކަލަ ވާހަކަ. އެއީ ފަހު ދިހަ މިހާރު މި އޮންނަނީ ގާތްގަނޑަކަށް ވަރަށް ކައިރިވެފަ. ދެން ފަހު ދިހަ އައިއްސިއޭ ބުނިޔާ ކަންނޭނގެ ރަނގަޅުވާނެ. އެހެންވީމަ، މި ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ކިޔާލަން އެންމެ ރަނގަޅު. އެންމެ ރަނގަޅު ދުޢާޔަކީ، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ކޮންމެއަކަސް އަދި އެއްކުއްޖަކާ ގުޅާލާފަ ދެން ރަމީޒް ބޭ އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖް ގެނެސްދެވޭތޯ ބަލާނީ. އޭގެ ކުރީގަ ރަމީޒް ބޭ ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ ކޮންމެ ކުއްޖަސް މިހާރު ކުޑަކޮށް ލަސްވެގެން މިދަނީ އެއްކަލަހެން ފޯނު ނުނެގުމުގެ ކަންތައް ދިމާވާތީ. މާހިރު ބޭ މިހާރު އެބަހުރި އެއްކަލަ ހަމަ ދުވަ ދުވަ ދެކޮޅަށް ދެކޮޅަށް. ފޯން ނުނަގައިގެން. އެހެން މިހާރު އަވަހަށް ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ފޯން ނެގޭތޯ ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތް ކުރަންވާނެ. ވީހާ ސަބަކަށް ފޯން ނެގީމަ ގިނަ ކުދިންގެ ވަގުތުން ވަރަށް ގިނަ ވަގުތު ސަލާމްވާނެ. އިނގޭ؟ އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް. ދެން ރަމީޒް ބޭ ތިކުދިން ކާރި ބުނެލަން ބޭނުންވާ ވާހަކައަކީ މީގެން ލިބޭ އެކި އެކި މައުލޫމާތަށް ރަމީޒް ބޭ ކުރިން ވެސް މި ވާހަކަ ދައްކާލިން، އެހެން ޕްރޮގްރާމެއްގަ ތަކުރާރު ކޮށްލާނަން. މީގެން ލިބޭ އެކި އެކި މައުލޫމާތަށް، މީގެ ކުޅޭ އެކި އެކި ގޭމްތައް، އެހެން ކުދިންނާ އެއްކޮށް ވެސް ކުޅެލައްޗޭ، އެހެން ކުދިންނާ އެއްކޮށް، އެހެން ކުދިންނަށް ހިއްސާ ކޮށްލައްޗޭ. އޭރުން ތިކުދިންނަށް ވެސް ވަރަށް ހެޔޮކަމެއް ކުރެވިގެން ދާނެޔޭ. މީގެން ލިބޭ އެކި އެކި ދީނީ މައުލޫމާތުތައް ތިކުދިންގެ ފަރާތުން އެހެން ކުއްޖަކަށް އެނގިގެން، އެކުއްޖާ އެއިން އަމަލު ކޮށްފިއްޔާ ނުވަތަ އޭގެން ކަމެއް ކޮށްފިއްޔާމު، ތިކުދިންނަށް ވެސް އޭގެ ސަވާބު ލިބޭނެ. ރަމީޒް ބޭނުން ވެސް އޭގެ ސަވާބު ލިބޭނެ. މި ޓީމްގެ ކުދިންނަށް ވެސް އޭގެ ސަވާބު ލިބޭނެ. ވީޓީވީގެ ކުދިންނަށް ވެސް ސަވާބު ލިބޭނެ. މުންނާރު ކުދިންނަށް ވެސް ސަވާބު ލިބޭނެ. އެހެންމަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ސަވާބު ދިނުމަށް މަސައްކަތް ކޮށްފިއްޔާމު އަދި ތިކުދިންނަށް ލިބޭ ސަވާބު މާ ބޮޑުވެސް ވެދާނެ. އެހެންމަ މީގެން ލިބޭ މައުލޫމާތާ، މީގެން ކުޅޭ އެކި އެކި ގޭމްތަކަކީ ވެސް އެހެން ކުދިން ކާރި ބުނެގެން، އެހެން ކުދިންނާ އެއްކޮށް ވެސް ކުޅެވޭ ކަހަލަ ގޭމްތަކެއް ރަމީޒް ބޭ މީގެން ގެންނާނެ. އެއްވެސް ވަރަކަށް ނުކުޅެވޭ ކަހަލަ މިހެން ކުއްޖަކާ ބޭނުން ނުކުރެވޭ ކަހަލަ އެއްޗެއް ރަމީޒް ބޭ ނުގެންނާނެ. ހިއްސާ ކޮށްލެވޭ ކަހަލަ އެއްޗެއް އެކަނި ރަމީޒް ބޭ މީގެން ގެންނާނެ. އިނގޭ؟ ކޮންމެއަކަސް ކުރިއަށް މިދާ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް، ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް މެސެޖް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް. ރަމީޒް ބޭ އަނެއްކާސް މިހިރި ކުއްޖަކާ ގުޅާލީފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް އައްސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރި ދިމާވެފަ؟ އާލިމާ. އާލިމާ. އާލިމާ ދޯ؟ އާލިމާ ކިހާ ހިސާބަކު މިހިރީ؟ މާލޭގަތަ؟ ރަށެއްގަތަ، މާލޭގަތަ، މާލޭގެ އަވަށެއްގަތަ؟ އާލިމާ؟ ލައްބަ. އަޑު އިވޭތަ ރަމީޒް ބޭގެ؟ މާފަންނު. މާފަންނުގަ ދޯ؟ އެހެންވީމާ މާފަންނު. އަދި އުމުރު ކިހާ ވަރެއް؟ 5 އަހަރު. 5 އަހަރު ކުދިން ވަރަށް މޮޅުވާނެ ކަންނޭނގެ މަދަހަ ކިޔަން. އެނގޭތަ؟ ކިޔާލެވިދާނެތަ؟ ގުރުއާން. ގުރުއާން ކިޔަވަން. އަދި 5 އަހަރު ކުދިން މާމޮޅު ކަމެއް ތީ، ގުރުއާން ކިޔަވަން. އިނގޭ؟ އަޅެ ހިނގާބަލަ އަޑުއަހާ. ދެން ގުރުއާން އަޑުއަހާލާފަ ދެން އަނެއްބަޔަށް ކުރިއަށް ދާނެ ދޯ. ލައްބަ. ފައްޓާ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. މާޝާﷲ، މާޝާﷲ. ވަރަށް، ވަރަށް ފުރިހަމަ އިނގޭ. ރަމީޒްބޭ ދެން އިތުރު ސުވާލެއް ދެން މިޔަކު ނުކުރާނަ. ފޮތް ބަލާގެންތެ ތި ކިޔެވީ؟ ލައްބަ. ފޮތް ބަލާގެން ތި ކިޔެވީ ދޯ؟ އެހެންވީމަ ރަމީޒްބޭ އަދި އެކަމަކު، އަޑު ކެނޑިއްޖިތަ؟ އަޑު ބޮޑުތަ؟ ހީވަނީ އަޑު ކެނޑިއްޖެހެން ކޮންމެ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާލިމާ. އާލިމާ. ވަރަށް ދެރަ ކޮންމެއަކަސް ރަމީޒްބޭ ވަރަށް މޮޅު ކުއްޖަކާ މިހިރި މިހާރު ގުޅުން ކެނޑިފަ. ރަމީޒްބޭ އާޔާދޮންތީގެ އަޑުކޮޅު އިއްވާލަންވެގެން މިހާރު މަސައްކަތް މި ކުރަނީ އެކަމަކު ކުޑަކުޑަ އިރުކޮޅެއް އަދި ވާނެ. އެހެންވީމަ، އޭގެ ކުރީގަ ކުއްޖަކާ ގުޅޭތޯ މަސައްކަތް ކޮށްލާނަ. އޭގެ ކުރިން ރަމީޒްބެ ބުނެލަން ބޭނުންވާ ވާހަކައަކީ، ދެންމެގަ އެ އަޑުއިވިގެން އެދިޔަ ޤުރުއާން، މާޝާﷲ، ވަރަށް ރީތި ހަމަ މުޞްޙަފު ފަށާގެން އެހެން ކިޔަމުން އައިރުގަ ހަމަ ކިޔެވުން ވެސް ހަމަ ވަރަށް ވަރަށް ރީތި. އެހެންވީމަ އުއްމީދު މި ކުރަނީ އެކަހަލަ ބައިވަރު މޮޅެތި ކުދިންނާ ރަމީޒްބެއާ ދިމާވާނެ ކަމަށް. އެ އުއްމީދު ކުރާރުގަ ދެން ރަމީޒްބެ ދެންމެގަ އިޝާރާ ކުރި ފަދައިން ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް އިޝާރާ ކޮށްލަންވާނެ މި ޤުރުއާން ކިޔަވާލަން ބޭނުން ވެސް، މަދަހެއް ކިޔާލަން ބޭނުން ވެސް، މި އަދި ކާއެއް ބަންޖެއް މި ކަހަލަ އެއްޗެއް ކިޔާލަން ބޭނުން ކަމުގަ ވީނަމަސް. އިނގޭ، އޭރުން އިންޝާﷲ ރަމީޒްބޭ މި ޕްރޮގްރާމްގަ އެކުދިންނަށް ތަންކޮޅެއް އަވަހަށް ފުރުސަތު ދީފަ، ސުވާލު ނުކޮށްވެސް ކުރިއަށް ގެންދެވިދާނެ. އޭރުން ވަގުތު ސަލާމްވާނެ. އިނގޭ، އެހެންވީމަ އެ ވާހަކަ ރަމީޒްބޭ ބުނެން. ކޮންމެއަކަސް ދެން ރަމީޒްބޭ ދައްކަމުން ދިޔަ ވާހަކައަކީ، ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން މިހާރު ކުރިމަތިލާމުން މި އަންނަނީ ރަމީޒްބޭމެން ހުރިހާ ކުދިން ކުރިމަތިލާ މި އަންނަނީ ފަހު ދިހައެކަށެ. ފަހު ދިހައެއްގަ ރަމީޒްބޭމެން ކުރަންޖެހޭ އެންމެ ރަނގަޅު ކަމަކީ އެއީ އެއްކަލަ ދުޢާ ވީހާސް ގިނަގިނައިން ކިޔާ، އެއްކަލަ ދުޢާ ވީހާސް ގިނަގިނައިން ކިޔާ، އެހެންކުދިންނަށް ދައްކަދީ، އެހެންކުދިންނަށް ދަސްކޮށްދީ، މި ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށްދިނުން. އެހެންވީމަ، ރަމީޒްބޭ އުއްމީދު މި ކުރަނީ މި ދުޢާ، އެކު ދުޢާއަކީ ކޮން ދުޢާއެއް؟ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ނުވަތަ ހުރިހާ ކުދިން ކިޔަންޏާމު فاعف عنا. އިނގޭ؟ މިގޮތަށް ކިޔާލާނެ. އޭރުން އިންޝާﷲ މި ދުޢާ ދެން ތިކުދިން ހިތަށް އަރާފާނު ކޮން ގަޑިއެއްގައްޔޭ ކިޔާނެ. ހަމަ އަބަދު އަބަދު މިހެން އުޅުމުގެ ތެރޭގަސް ކިޔާލާނެ. ހަމަ މިހެން ގޭތެރޭ މިހެން ކޮންމެސް ކަމެއް ކޮށްލަން މިހެން އުޅޭއިރުގަސް ހަމަ އެ ގަޑީގަސް ކިޔާލެވިދާނެ. ނޫނީ ހަމަ ޓީވީ ބަލަން މިހެން އިނދެފަ ތަންކޮޅެއް ހުސްވަގުތެއް ލިބޭއިރުސް ހަމަ މިހެން ހިތަށް އަރުވާލާނެ، މާނަ ހިތަށް އަރުވާލާ މިހެން ކިޔާލާނީ. އެހެންވީމަ، ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް، ވަރަށް ގިނައިރު، ވީހާވެސް ގިނައިން ކިޔޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަންވާނެ މި ދުޢާ. ކޮންމެއަކަސް ކުއްޖަކާ މިހާރު މިހިރި ގުޅާލެވިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރި ގުޅިފަ؟ ޒޯޔާ. ޒޯޔާ. ޒޯޔާ ހުރީ ކޮން ހިސާބެއްގަ؟ މާލެ ހެންވޭރު. ހެންވޭރު މާލެ ދޯ. ޒޯޔާ އުޅެނީސް ކޮން ސްކޫލެއްގަ؟ އަހުމަދިޔާގަ. ހެންވޭރުން އަހުމަދިޔާ އަންނަނީ؟ ލައްބަ. ހަމަ އުނދަގުލެއްވެސް ނޫން. ކީކޭ؟ އުނދަގުލެއްވެސް ނޫން. ލައްބަ. އެހެން އަހުމަދިޔާ ސްކޫލް ވަރަށް ރަނގަޅުތަ ކިޔަވާދޭލެއް؟ ލައްބަ. އެހެންދޯ. އެންމެ، އެންމެ ބޭނުންވަނީ އަހުމަދިޔާ ސްކޫލަށް ދެން މިހާރު ސްކޫލަށް ދެވުނީމަ. އިނގޭ؟ ސްކޫލަށް ދެވުނީމަ އެންމެ ބޮޑަށް، އެންމެ ފުރަތަމަ ކުރަން ބޭނުންވަނީ ކޮން ކަމެއް؟ ކިޔަވާ ހިތްވަނީ. މާޝާﷲ. ކިޔަވަން ސްކޫލަށް ދާނެ ހަމަ ގައިމުވެސް އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔަވާ ހިތްވާނެ ދޯ. ފަހަރެއްގަ އަނެ، ލިބުނިޔޯ ފުރުސަތެއް ކުލާހަށް އަދި ނުވަދެ. އިނގޭ؟ ކުލާހަށް އަދި ނުވަދެ. ބޭނުން، އަނެ، ޓީޗަރަކާ ބައްދަލުކޮށްލަން ޕްރިންސިޕަލް ވިޔަސް ނޫނީ ކޮންމެސް ބޭނުން ކުއްޖަކާ ބައްދަލުކޮށްލަން. އެތަނުން އެހެން ވެއްޖެއްޔާމު ކޮން ކުއްޖަކާ ބައްދަލު ކުރާނީ؟ ޓީޗަރ. ކޮން ޓީޗަރަކާ؟ ކްލާސް ޓީޗަރ. ކްލާސް ޓީޗަރ. ކްލާސް ޓީޗަރ ކޮން ނަމެއް ކިޔަނީ؟ ނުހާ. ނުހާ މިސްއާ ދޯ؟ ނުހާ މިސްއާ އެންމެ ބައްދަލު ކުރާ ހިތްވަނީ ދޯ. މައްސަލައެއް ނެތް. އެހެންމަ ނުހާ މިސް މިހާރު އަޑުއަހަން ކަންނޭނގެ ހުންނާނެ. ވަރަށް އުފާވާނެ މިހާރު އިނގޭ. ނުހާ މިސް ދެކެ ލޯބިވާ ކުދިންތަކެއް ތިބީމަ. އެހެންމަ މިހާ ހިސާބުން ރަމީޒް ބޭ މި ދައްކާލަނީ ސުވާލު އިނގޭ. އޯކޭ. ތައްޔާރުތަ؟ ތައްޔާރުތަ ސުވާލަށް؟ އޯކޭ. ސުވާލު ދައްކާލަން. އޯކޭ. ސުވާލަކީ ސަޖިދައެއް ނުވާ ނަމާދެއް އޮބޯވޭ. އެއީ ކޮން ނަމާދެއް ހެއްޔޭ؟ އަދި އެއްފަހަރު އިނގޭ ދައްކާލާނަ. ސަޖިދައެއް ނުވާ ނަމާދެއް އޮބޯވޭ. އެ ނަމާދުގަ ސަޖިދައެއް ނުކުރާނެ. އެއީ ކޮން ނަމާދެއް؟ ކަށު ނަމާދު ހެއްޔޭ؟ ފަތިސް ނަމާދު ހެއްޔޭ؟ ހުކުރު ނަމާދު ހެއްޔޭ؟ ކޮން ނަމާދެއް؟ ކަށު ނަމާދު. ކަށު ނަމާދު. ކަށު ނަމާދު ކުރާ ގޮތް އިނގޭތަ؟ އިނގޭތަ ކަށު ނަމާދު ކުރާ ގޮތް؟ އަދި އެހާ ބޮޑެއް ނޭނގިދާނެ ދޯ. ކޮންމެއަކަސް ޖަވާބު ބަލާލާނަ ރަނގަޅުތޯ އޭރުންތާ އަދި އޭގެ ފަހުން އިނގޭނެ ދޯ. ޖަވާބު ބަލާލާއިރުގަ ރަނގަޅު ޖަވާބު އިނގޭ. ކަށު ނަމާދު. ކަށު ނަމާދުގަ ހަމައެކަނި މި ކޮޅަށް ހުންނާނީ ދޯ. ރުކޫއަކަށް ވެސް ނުދާނެ، ސަޖިދައަކަށް ވެސް ނުދާނެ ދޯ. ވަރަށް މޮޅު އިނގޭ. އެހެންމަ ޔަގީނުން ވެސް ދެން ނުހާ މިސް ކައިރި ބުނެދޭތި އިނގޭ މިހާރު ދެން ވަރަށް މޮޅުވެއްޖޭ. އެހެންމަ އަދި ޖެހޭ އެބަ އިތުރު މައުލޫމާތު ހޯދާލަދޭން އިނގޭ. އަނެ ދެން ރަމީޒް ބޭ ބުނަން ބޭނުން އެއްކަ ރަމީޒް ބޭ ދެއްކީމެންނު ދުޢާއެއް ދޯ. އެ ދުޢާ އިނގޭތަ ހިތުން ކިޔާލަން؟ އަޅެ ކިޔާލަދީބަ. اللهم عافني في بدني، اللهم sorry. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. މާޝާﷲ. ދެން ކުރިން ތި ކިޔާލީ އެއްކަ ހެނދުނާ ހަވީރު ޒިކުރުތަކު ތެރޭ ކިޔާ ދުޢާއެއް ދޯ. ވަރަށް، ވަރަށް މުހިއްމު ދުޢާއެއް ތި އިނގޭ. ތީގަ މާނަ އަނެއް ބަލާލަންތަ އެހެން އުޅޭއިރުގަ؟ ނޯ. ބަލާލައްޗޭ އިނގޭ. އޭރުން އަދި މާ ކިޔާ ހިތްވާނެ އިނގޭ. އޯކޭ. އޯކޭ. ދެން ފަހަރަކު ވާނެ ކަންތައް ކޮށްލޭތޯ ބަލަން ރަމީޒް ބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަ، އެހެން ދުވަހަކުން ބައްދަލުކުރުމުގެ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއްގަ އިނގޭ. ރަމަޟާން މުބާރަކް. ރަމަޟާން މުބާރަކް. އަދި އީދު މުބާރަކް އިނގޭ. އީދު މުބާރަކް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާދެ ކުރިއަށް މިދާ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމްގަ ތިޔަ ކުދިން މެސެޖް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ 7924881 ނަމްބަރު ފޯނަށް މެސެޖް ކޮށްލާނެ. ރަމީޒް ބޭ މަސައްކަތް މިހާރު އަނެއް ކޮންޓްރޯލުން ކުރަމުން އެ ދަނީ އެއްކަލަ އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖްކޮޅު އިއްވާލެވޭތޯ. ރަމީޒް ބޭ ހީވަނީ ކޮންމެސް އެހެން ފައިލެއް ނެގެން އުޅޭތީވެ އެ ނުވެގެން އުޅެނީހެން. ރަނގަޅު ފައިލު ނެގުނީމަ އިންޝާﷲ އޭގެ ތެރޭގަ އިންނާނެހެން ހީވަނީ ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް. އިނގޭ. އެހެންމަ ކޮންމެއަކަސް، ދެން ރަމީޒް ބޭ ހަނދާން ކޮށްދޭން ބޭނުންވަނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް، ފަހު ދިހައެއް އަންނައިރުގަ އެންމެ ބޮޑަށް ސަމާލުވާންވީ އަޅުކަން ގިނަ ގިނައިން އަޅުކަން އަދާކުރަން، ގިނަ ގިނައިން އަޅުކަން ކުރަން، ހާއްސަކޮށް އެއްކަލަ ދުޢާ ކިޔަން. އިނގޭ. މިހާރު ރަމީޒް ބޭ މިހިރީ ތައްޔާރުވެފަ އެއްކަލަ އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖު ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ. އެހެންމަ މިހާރު ރަމީޒް ބޭ މި ބަދަލުކޮށްލަނީ، އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖް ގެނެސްދީފަ ނޫނީ ދެން ރަމީޒް ބޭ ކުރިއަކަށް ނުވައްދާނަން. މިހާރު 7 މިނެޓު އިތުރުވެސް ވެއްޖެ އޭގެ ފަހުން. އިނގޭ. މިހާރު މި ގެނެރޭ އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖް. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. އަބަދުވެސް ރަމަޟާން މަހަކީ ވަރަށް މާ މަހެއް. ޤުރުއާން ބާވައިލެވުނީ ވެސް ރަމަޟާން މަހުގަ. ރަމަޟާން ދެން ސުވަރުގޭގެ ދޮރުތައް ހުޅުވާގެންދޭ. ދެން ނަރަކާގެ ދޮރުތައް ލައްޕާގެންދޭ. ދެން ޝައިޠާނާތައް ހުންނަން ކަސްތޮޅު އެޅިފަ. ދެން އަބަދުވެސް ރަމަޟާން މަހުގަ މި ދުޢާ ކިޔަން ޖެހޭނެ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. އަބަދުވެސް އެހެން ދުވަސްތަކުގަވެސް މި ދުޢާ ކިޔަން ވާނެ. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ވަރަށް ގިނަ މި ދުޢާ ކިޔަން ވާނެ. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. والسلام عليكم. މާޝާﷲ، މާޝާﷲ. ރަމީޒް ބޭ އޭރުވެސް މުޅިން އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖަކީ މުޅިން އާދަޔާ ޚިލާފު މެސެޖްތަކެއް މިއުޅެނީ އާޔާ ދޮންތީގެ އިނގޭ. އެހެންމަ ރަމީޒް ބޭ އުއްމީދު މި ކުރަނީ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ނޫނީ ދެން ދެ ދުވަހުން އެއް ދުވަހު އެންމެ މަދުވެގެން އާޔާ ދޮންތީގެ މެސެޖެއް ލިބޭނެ ކަމަށް. ރަމީޒް ބޭއަށް ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހަކު ތިން މެސެޖް ލިބުން ކަމުގައި ވިޔަސް ރަމީޒް ބޭ އަދިވެސް ބޭނުންވާނެ. އެއީ މީގަ މި އާޔާ ދޮންތީ މިދޭ މެސެޖުތަކަކީ ހަމަގައިމުވެސް ވަރަށް ގިނަ ކުދިންނަށް ވަރަށް ފައިދާ ކުރާނެ މެސެޖުތަކެއް. އަދި އާޔާ ދޮންތީގެ ޚިޔާލުން ރަމީޒް ބޭން ހަދީ ހަމަ ވަރަށް، ވަރަށް ލޯބި. އިނގޭ. އެހެންމަ އުއްމީދު މި ކުރަނީ އިންޝާﷲ މާދަމާ ވެސް އާޔާ ދޮންތީގެ އަޑުކޮޅެއް އިވޭނެ ކަމަށް. އިނގޭ. މިގޮތަށް އެހެން ކުދިން ވެސް ބޭނުން ވެއްޖާމަ ހަމަ އެއްކަލަ ނަންބަރަށް މެސެޖް ކޮށްލާތި ޓެކްސްޓް މެސެޖެއް ބޭނުން ވޭ ކިހިނެއްހޭ ހަދަން ވީ ކިޔާފަ. އިނގޭ. މިސާލަކަށް، 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް މެސެޖް ކޮށްލާނީ. މިސާލަކަށް، ޒުލްކިފްލި ކިޔާ ކުއްޖަކު ބޭނުން އެބަވޭ މި އޯޑިއޯ ކޮޅެއް ފޮނުވާލަން ނޫނީ ކޮންމެސް އެކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްލަން ފޮޓޯއެއް ފޮނުވާލަން. ކިހިނެއް ހިޔޭ ހަދަންވީ؟ އޭރުން ދެން ރަމީޒް ބޭމެން ބުނާ ގޮތަކަށް ކަންތައް ކުރީމަ ރަނގަޅުވާނެ. އިނގޭ. އެހެންމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް SMS ކޮށްލާނީ 7924881 ނަމްބަރު ފޯނަށް. އަޒީޒް ސިފާ ރަމީޒް ބޭ އާޔާ ދޮންތިޔަށް ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާ ކުރަން. އަދި ޚާއްޞަކޮށް ރަމީޒް ބޭ މެންނަށް މި ދިން މެސެޖަށް ތިޔަ ފޮނުވި އޯޑިއޯ ކޮޅަށް ރަމީޒް ބޭ ވަރަށް ބޮޑަށް އުފާކުރަން. ރަމީޒް ބޭ އުއްމީދު ކުރަނީ ތިޔަ ގޮތުގަ އާޔާ ދޮންތި ލަހައްޓަވާތޯ އަދި މީހުންގެ، މި ދުނިޔޭގެ ހުރިހާ ނުބައިތަކުންނާ ހުރިހާ ގޯސް ކުދިންގެ ހުރިހާ ޝައިޠާނުންގެ ކިބައިން ވެސް އާޔާ ދޮންތި ސަލާމަތް ކުރައްވާތޯ ރަމީޒް ބޭމެންގެ ދުޢާއަކީ. އާމީން. ކޮންމެއަކަސް އަނެއްކާސް ކުއްޖަކާ ގުޅިފަ މިހިރީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. އާލިމާ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ އާލިމާ. އާލިމާ، ދެންމެގަ ކެނޑުނީ އެ ދޯ އޭރުގަ. ކިހިނެއްވީ އޭރު ފޯނު ކެނޑުނީ؟ މާ އަނެއް ރޭންޖު ސަކަރާތް ވީތަ؟ ރޯދަ ހިފީތަ އަނެއްކާ؟ އާ، ކީކޭ؟ ކީއްވެގެންތަ އޭރު އަނެއް ފޯނު ކެނޑުނީ؟ ރަމީޒް ބޭ މިހެން ވާހަކަ ދައްކަނީ، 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 ވަރަކުން ބެލިއިރު އާލިމާއެއް ނެތް. ނޭނގެ. ނޭނގެ ކީއްވީ ގޮތެއް ވެސް ދޯ. ރަމީޒް ބޭ ހަމަ އެހެން ވޭ. ދެން މިހެން އުޅެލާ މިހެން ފޯނުގަ މިހެން އެކި ވާހަކަ ދައްކަނީ. އޭ، މާހިރު ބޭ މިހާރު ބަލާލާ ހުންނަނީ ފޯނު ކެނޑިފަ. މާ ފަހުން މީގަނީ ރޭންޖު ދަނީ ނޫނީ ކޮންމެސް އެކަހަލަ ކަމެއް ވަނީ ކަމެއް ދޯ. އެހެންވީމަ އެކަހަލަ ކަމެއް ދިމާވެދާނެ. އާލިމާ ކޮން ހިސާބަކުންނޭ ބުނީ އޭރު ގުޅިފަ ހުރީ؟ މާފަންނު. މާފަންނު ދޯ. ރަމީޒް ބޭ އޭރު ހިތްހަމަ ނުޖެހުނީ އަސްލުގަ މީ ކުއްލިއަކަށް ކެނޑުނީމަ، ވާހަކަ ދައްކަ ދައްކަ ހުއްޓަ ކެނޑުނީމަ ފަހަރެއްގަ ހީކޮށްފާނެ މި ކޮޅުން ކަނޑާލީ. އެހެންވެގެން ރަމީޒް ބޭ ދެރަވެގެން މިހާރަކާސް މި ގުޅާލީ އިނގޭ. މާހިރު ބޭ އަނެއްކާ ރޯން ފަށައިފިއްޔާމު ކަރުނަ ފައިބާ ފައިބާ މުޅި ތާ އޮންނާނެ ފެންބޮޑުވެފަ. ދެން އަނެއްކާ އެމްއެންޑީއެފް ކުދިން ގެނެސްގެން ޕަމްޕު ޖަހައިގެން ހިއްކަން ޖެހޭނެ ދޯ؟ އެކަމު މި ބުނަންތަ، އާލިމާއިން ހަމަ މި ގުޅާލީ އެ އެންމެ ވާހަކައެއް ބުނެލަން ވެގެން. އެއީ އާލިމާއިން އިނާމު ލިބިފައި ވާހަކަ ބުނެލަން ވެގެން އިނގޭ؟ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމަޟާން ކަރީމް. އިނގޭ؟ ރަމަޟާން ކަރީމް އަދި ޢީދު މުބާރަކް، އިނގޭ؟ ޢީދު މުބާރަކް، ރަމަޟާން ކަރީމް. މާޝާﷲ. ރަމީޒް ބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. ވަބާރަކަﷲ ޢަލައިކް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. ކޮންމެއަކަސް ރަމީޒް ބޭގެ ޕްރޮގްރާމް ކުރިއަށް ދާން އަދި އެބައޮތް ގާތްގަނޑަކަށް 17 މިނެޓް. އެހެންވީމަ އަދި ތަންކޮޅެއް ގިނަ ކުދިންނާ ގުޅާލެވޭނެ ކަމަށް އުންމީދު ކުރަނީ. މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމް ވެސް ދުރާ ގާތުން ބަލަމުން ގެންދާ ހުރިހާ ކުދިންނަށް އަނެއްކާސް ރަމީޒް ބޭ ހަނދާންކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވާހަކަ. ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރުގަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވާން ވާނެ. އަވަސް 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 ކޮށްލާ ނުކިޔަވާނެ. ލަސްލަހުން ކިޔަވާލާނީ. ވަރަށް ރީތިކޮށް އަކުރުތަކަށް ވިސްނަންވާނެ، ފިލިތަކަށް ވިސްނަންވާނެ، ދަމަންޖެހޭ ތަންތަނަށް ކުޑަކޮށް ދަމަންވާނެ، ބޮޑުކޮށް ދަމަންޖެހޭ ތަންތަނަށް ބޮޑުކޮށް ދަމަންވާނެ، ހުއްޓަންޖެހޭ ތަންތަނަށް ހުއްޓަންވާނެ، ޣުންނަކުރާ ތަންތަނަށް ޣުންނަކުރަންވާނެ. މިކަހަލަ ހުރިހާ ކަމަކަށް ވިސްނައިގެން ޤުރުއާން ކިޔެވީމަ އެންމެ މޮޅުވާނެ. ބައެއް ކުދިން ވާގޮތަކީ އަވަހަށް ކިޔަވާލުމުގެ، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. އެހާ އަވަހަށް ކީމަ ސަވާބު ވެސް ނުލިބޭނެ. އެހެންމަ ކިޔާނުކިޔާ ވެސް ނޭނގެ، އޭރުން ޤުރުއާނަށް އަސްލުގަ އިހާނާތިކޮށް ހިތެނީ. އެހެންމަ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ހުރިހާ ކުދިން މިގޮތަށް ނުކިޔާނެ. ހަމަ ރީތިކޮށް ލަސްލަހުން، الحمد لله رب العالمين، ކޮންމެ އާޔަތަކަށް ހުއްޓާފަ ރީތިކޮށް އަނެއް އާޔަތަށް ވިސްނާލައިގެން ރީތިކޮށް ކިޔާނީ އިނގޭ. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރު އެންމެ ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ދޭންވާ އެއްކަމަކީ ތަޖުވީދުގެ ހަމަތަކުން ކިޔަން. ބައެއް ކުދިންނަށް މިހެން ބުނީމަ އެހާ އުނދަގޫވެދާނެ މި ކިޔަނީ ކީކޭތޯ ފަހުމްވާން. އެކަމަކު މި މިސާލަކަށް ކޮންމެ ފިއްޔެއްވެސް ހަމަ އަދާކުރަން. ކޮންމެ ފިއްޔެއްގެސް އަޑު އިއްވަންވާނެ. މަޑުމަޑުން އަޑު އިއްވަން ޖެހޭ އަކުރެއްވެސް ހުރެދާނެ، ފިއްޔެއް ހުރެދާނެ. އެކަމު ހުރިހާ އަކުރެއްގެސް އަޑު އިއްވަންށޭ މި ކިޔަނީ އެހެން ހިތަށް އަރުވާފިއްޔާމު، ފިލިތައް ހަމަވެގެން ހުރިހާ ފިއްޔެއްވެސް އަޑު އިވިގެން ރީތިކޮށް ކިޔަމުންދާނެ އިނގޭ. ފިލި ޖަހަން މަސައްކަތްކޮށްފިއްޔާމު އަކުރުވެސް ގައިމުވެސް ކިޔޭނެތާ. ދޯ؟ ފަހަރެއްގަ އަކުރު ކީދާނެ ފިލި ނުކިޔޭ. އެކަމު ފިއްޔެއް ނުކިޔޭނެ އަކުރު ނުކިޔޭ ދޯ؟ އެހެންވީމަ، އެހެންވެގެން ރަމީޒް ބޭ އަކުރުގެ ވާހަކަ ނުދައްކާ ހަމައެކަނި ފިލީގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. ފިލި ރަނގަޅަށް ޖެހިއްޖިއްޔާމު އަކުރު އިންނާނެ ބަރާބަރަށް. އެކަމު އަކުރު އައިސްދާނެ ފިލި ރަނގަޅަށް ނުކިޔެވެސް. އޭރުން ހަޑިވާނެ ކިޔެވުން އިނގޭ. އެހެންމަ ފިލި ރީތިކޮށްލައިފިއްޔާމު، ސުކުން ރީތިކޮށްލައިފިއްޔާމު ވަރަށް، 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 ވަރަށް ރީތިވާނެ ކިޔެވުން. ހުރިހާ ކުދިން އަޅެ ޓްރައި ކޮށްލާތި މިގޮތަށް ރަމީޒް ބޭ ބުނީތީ ދެގޮތަށް ވެސް އިނގޭ. އެހާ ބޮޑަށް އަޅެ މި ފިލިތަކަށް ނުވިސްނާ ކިޔައިމަ ހުންނަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ ވަރަށް ބަރާބަރަށް ފިލިތަކަށް ވިސްނާ ކިޔައިމަ ހުންނަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އިނގޭ. ކޮންމެއަކަސް އެހެން ކުއްޖަކާ މިހާރު މިހިރީ ގުޅާލެވިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ އަންޖޫ. އަންޖޫ. އަންޖޫ ދޯ؟ އަންޖޫ ޓީވީ ގާތު މަޑުކޮށްލައްޗޭ އިނގޭ؟ އަންޖޫ ނޫން. އަންޖަލް. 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 އަންޖަލް ދޯ؟ އާ، އަންޖަލް. އަންޖަލްގެ އިނގިރޭސި ނަމަކީ ރަމީޒް ބޭ ހީވަނީ އޭންގަލް ހެން ދޯ؟ އޭންޖަލް ކަންނޭނގެ ދޯ؟ އާ. ރަމީޒް ބޭ ހީވަނީ ބައްޕަ ތިއޮތީ އޭގެން އޭންޖަލް ހުންގެން އަންޖަލް ނަގާފަ ދޯ؟ އާ. އާ، ވެދާނެ. އަންޖަލް. އަންޖަލް އުޅެނީ ކޮން ސްކޫލެއްގަ؟ ޖަމާލުއްދީން ސްކޫލް. ޖަމާލުއްދީން ސްކޫލުގަ. އެހެންވީމާ އަންޖަލް އުޅޭނީ މައްޗަންގޯޅީގަތަ؟ ލައްބަ. މައްޗަންގޯޅީގަ ދޯ؟ މިހާރު ސްކޫލަކަށް ނުދެވޭ ކިޔަވާކަށް. ދެން ކިހިނެއް މިހާރު ފިލާވަޅުތައް ހަދަނީ؟ ކިޔާލަންތަ؟ ފިލާވަޅުތައް ހަދަނީ ނެޓިން. ނެޓުންނާ ދެން ޓެލެކްލާސް އާދޭތަ މިހާރު؟ މިހާރަކު ޓެލެކްލާސްއެއް ނާދޭ. އެހެންތަ، ވަރަށް ދެރަ ގޮތެއް ތިވީ ދޯ. ރަމީޒް އުއްމީދު މި ކުރަނީ ކިޔެވުން އެއްވެސް ވަރަކަށް މެދު ނުކެނޑި ކޮންމެސް ގޮތަކުން ކުރިއަށް ދާނެ ކަމަށް، ޓެލެކްލާސްތައް އަދިވެސް ހަމަ ކުރިއަށް ގެންދާނެ ކަމަށް އިނގޭ. ސްކޫލަށް ނުދެވޭހާ ހިނދަކު ކިޔެވުމުގެ އެހެން ކަންތައްތައް ކުރިއަށް ގެންދެވެން ވާނެ އެހެން ގޮތް ގޮތަށް ވެސް ދޯ. މިސާލަކަށް ދެން ޓެލެކްލާސް މިހާރު ނެތީ، ދެން ނެޓުން ކޯއްޗެއް ކިޔަވަނީ؟ ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާ އަދިވެސް އިނގޭ. ނެޓުން ކިޔަވަނީ ކޯއްޗެއް، ކިހިނެއް، ފިލާވަޅު ފޮނުވަނީތަ؟ ނޯ، މިސް ނެޓިން މެސެޖެއް ފޮނުވަނީ. އެހެންތަ، މާޝާﷲ، މިސް. ފޮނުވަނީ. މިސްމެން ކިހާ ރަނގަޅު ދޯ؟ މިވަގުތުގައި ވެސް މިހާ ބުރަކޮށް އުޅޭއިރުގަވެސް، މިހާ ކުދިން ތަންތަނު ބަންދުވެ ތިބިއިރުވެސް ތި ކުދިންނަށް ކިޔަވާދޭން ވެގެން މިސްމެން ކިހާ ބުރަ މަސައްކަތެއް ކުރަނީ ދޯ؟ އެހެންވީމަ މިސްއަށް ކީކޭ ބުނެލާނީ އަޅެ؟ ލައްބަ. މިސް ކައިރީ ބުނެދެންވާނެ ވަރަށް ރަނގަޅު ވާހަކައެއް. މިސްމެން މިހާރު އެހާ ބުރަކޮށް އަދި ގޭތެރޭގަ މަސައްކަތް ކުރަމުން، ފިލާވަޅު ހަދާދެމުން، އަދި ފިލާވަޅު ރެކޯޑު ކުރަމުން ބައެއް ކުދިން، އަނެއްބައި ކުދިން ލިޔަމުން، މެސެޖު ކުރަމުން ހުރިހާ ކަމެއް ކުރަނީ ހަމަ ހުރިހާ ޓީޗާސްތައް ދޯ؟ ލައްބަ. އެހެންމަ ޓީޗާސްއަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާ ކުރަން ވާނެނު. ކީކޭ ބުނާނީ؟ ޓީޗާސް މަދަހައެއް ކިޔައިދޭން ބޭނުން. ޓީޗަރުންނަށް މަދަހައެއް ކިޔައިދިނަސް ހަމަ ރަނގަޅު އިނގޭ. ހިނގާ ފައްޓަމާ ދޯ. ފައްޓާ. އާ، ފައްޓާ. އިތުރު ރަސޫލާ ފާޅުވި ޠާހާ އެންމެ ވިދާޅި ނޫރުމާ ފެންނަނީ އަލިވި ޒަމާނެ ދުނިޔެ ސާފު ނިޝާން. މާޝާﷲ، މާޝާﷲ. މީ ވަރަށް ގިނަ ކުޑަކުދިންނަށް ދަސް މަދަހައެކޭ ދޯ، ދަސްވެފަ ހިތުދަސްވެފަ މަދަހައެކޭ ދޯ. ރަމީޒް ބޭވެސް މި މަދަހަ ކިޔާދީމަ ކުރީގެ މާ ގިނަ ކުދިން މި މަދަހަ ކިޔާތީވެ، އެހެންވެގެން ރަމީޒް ބޭ ހިތަށް އެރީ މީގެ މާނަ ކުދިންނަށް އެނގޭތޯ ވެސް ބަލާލަންވާނެ، އަހާލާނެ. ދެން ދުވަހަކު ރަމީޒް ބޭ އަތުވެއްޖެއްޔާ މީގެ މާނަ އަހާނަން އިނގޭ. މިއޮތް ތަންކޮޅެއް ލަސްވެފަ ހުރީމަ އަދި ދެ ކުދިންނާ ރަމީޒް ބޭ ބޭނުން ގުޅާލަން. އަދި އެބަ އޮތް 18 މިނެޓް، 12 މިނެޓް އިނގޭ. އެހެންވެގެން އަދި ދެ ކުދިންނާ ގުޅާލެވޭތޯ ރަމީޒް ބޭ މަސައްކަތްކޮށްލާނަމޭ އިނގޭ. އޯކޭ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމަޟާން ކަރީމް، ޢީދު މުބާރަކް. ރަމަޟާން ކަރީމް. ތިޔަ ހަދިޔާ ހަމަ ގައިމުވެސް ޓީޗާސްއަށް މިހާރު ލިބޭނެ އިނގޭ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާދެ، ކުރިއަށް މިދާ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް މިއަދު ދެން މިހާރު މިއޮތީ ގާތްގަނޑަކަށް 12 ވަރަކަށް މިނެޓް ކުރިއަށް ދާނީ. ކުރިއަށް ދާއިރުގަ ރަމީޒް ބޭ މި އުއްމީދު ކުރަނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް އެއްކަލަހެން މެސެޖެއް އޮތިޔާމު ޕާސްކޮށްލާނެ ކަމަށް. ދެން ނޫނީ ޤުރުއާނެއް ކިޔަވާލަން ބޭނުންވެއްޖިޔާމު، މަދަހައެއް ކިޔާލަން ބޭނުންވެއްޖިޔާމު، މި ވާހަކަ މެސެޖުގަ ލިޔެލާފިޔާމު ރަމީޒް ބޭ ތަންކޮޅެއް އަވަހަށް އެ ވާހަކަ ދައްކާލެވޭނެ އިނގޭ. އެހެންމަ ނަމާ ޢުމުރު ޖަހާފަ އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާއިރުގަ އެ ވާހަކަ ވެސް ލިޔެލާތި. މިސާލަކަށް މީ ޒުލްކިފްލި، ބޭނުންވިއްޔޭ މި ޤުރުއާން ކިޔަވާލަން. އެހެންމަ ޖަހާނީ މިސާލަކަށް 3 އަހަރު ޒުލްކިފްލި ޤުރުއާން ކިޔަވާލުން. އެހެން ޖަހާލީމަވެސް އޯކޭވާނެ އިނގޭ. އޭރުން ރަމީޒް ބޭ އިނގޭނެ ކަންތައް ކުރަންވީ ގޮތް. ކޮންމެއަކަސް އެ ފޮނުވާލާނެ ނަންބަރަކީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް. ރަމީޒް ބޭ ދެން އަނެއްކާވެސް ހަނދާން ކޮށްލާނީ އެއްކެ ދުޢާގެ ވާހަކަ، ޤުރުއާނުގެ ވާހަކައަށް ފަހު. އެ ދުޢާގެ ވާހަކަޔަކީ، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. އިނގޭ، ހުރިހާ ކުދިން ކިޔަންޏާމު عنا. އިނގޭ، ދެން އަނެއް ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި ދުޢާ ކިޔާއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް އަކުރުތަކަށް ސަމާލުވާން ވާނެ އިނގޭ. ޢައިނު ވަރަށް ގިނަވާނެ، ފާ ވެސް ވަރަށް ގިނަވާނެ. އެހެންވީމަ، اللهم إنك عفو، عفو تحب ال عفو فاعف عني. މި އަކުރުތަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވީމަ، ހަގީގަތުގަ ދުޢާ ރީތިކޮށް ކީގެން ދާނީ އިނގޭ. އެހެންވެގެން ރަމީޒް ބޭ ހަމަ ކުރުކުރުކޮށް މި ބައިބައިކޮށްލާ މި ކިޔާލީ އެހެންވެގެން. އެހެން ނޫނީ މުޅިން އެހެން އެއްޗެއް ނުކިޔޭނީ ދޯ؟ ކޮންމެއަކަސް ކުއްޖަކާ ގުޅިފަ މިހިރީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާ އިނގޭ. ކޮން ކުއްޖަކާ ގުޅިފަ މިހިރީ؟ އައިކާ. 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 އައިކާ ކިހާ ހިސާބަކުން މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާތި ވަރަށް ބޮޑަށް. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ރަމީޒް ބޭގެ އަޑު އަހާނީ ފޯނުން އިނގޭ. ދެ ކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނީ ފޯނުން އިނގޭ. އައިކާ. އައިކާ ކިހާ ހިސާބަކުން މިހިރީ؟ އަދިވެސް ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާ. އަދިވެސް ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާ އިނގޭ. ކޮން ޓީވީއެއް ތި ބަލަނީ؟ އައިކާ. އައިކާ. މިހާރު ރަނގަޅު. އައިކާ. މިހާރު ގޯސް. އައިކާ. މިހާރު ރަނގަޅު. އައިކާގެ ސުވާލު ދައްކާ، ސުވާލު ދައްކާ ދެން ރަމީޒް ކުރިއަށް ދާނީ. އިނގޭ، އޭރު އަވަސްވާނެ އިނގޭ އައިކާ. އައިކާގެ ސުވާލަކީ މުސްލިމުންނަށް އޮންނަނީ ކިތައް ޢީދު ހެއްޔޭ؟ ދެ ޢީދު، 10 ޢީދު، 30 ޢީދު. ދެ ޢީދު. ދެ ޢީދު. އަޅޭ ރަމީޒް ބޭ ޖެހެނީ ބަލާލަން އިނގޭ. އަޅެ ބަލާލާނަން ކޮބާތޯ ދާންނާ ޖަވާބަކީ. ބަލާލާއިރުގަ މިއޮތީ ދެ ހަމަ ހާގަ، އެއީ ދެ ޢީދު. މުސްލިމުންނަށް އޮންނަނީ ދެ ޢީދޭ ދޯ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު ޖަވާބެއް. ދެން އައިކާ އިނގިދާނެތަ އެއީ ކޮން ދެ ޢީދެއްކަން ބުނެލަދޭން؟ ޒަކާތް އޮންނާނެ ގައިމުވެސް، ފިތުރު ޒަކާތާ އެހެން ޒަކާތެއް. ނަމާދު އޮންނާނެ ގައިމުވެސް ދެ ނަމާދެއް، ހަމަ އެ ދެ ޢީދާ ގުޅިގެން. ރަމީޒް ބޭ ކުރިން ކިޔަނީ ކުޑަ ޢީދާ ބޮޑު ޢީދާއޭ. މިހާރު ކުދިން އެކަމު ކިޔަންވާނީ ފިތުރު ޢީދާ އަޟްޙާ ޢީދު އިނގޭ. ދެ ޢީދަކީ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ދެ ޢީދު އިނގޭ. އެ ކުޑަ ބޮޑު މި އަންނަނީ ރަމީޒް ބޭ ކުރީގަ އެއްކެ ޗުއްޓީ ކުޑަވާނެތީ ހެން ހީވަނީ ދޯ، އައިކާ؟ އެހެންވީމަ މިވަގުތު އައިކާއަށް ދައްކާލަން އޮތް ސުވާލުގެ ޖަވާބުވެސް މިއޮތީ ދައްކާލައިފަ ނިމިފަ. އެހެންމަ އިނާމުވެސް މިއޮތީ ލިބިފަ. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމަޟާން ކަރީމް ކިޔާދޭތި ރަމީޒް ބޭގެ ފަރާތުން. އަދި ޢީދު މުބާރަކް ކިޔާދޭތި އިނގޭ. އޯކޭ. ރަމީޒް ބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން. އަދި އެއްކުއްޖަކާ ގުޅާލެވޭތޯ ރަމީޒް ބޭ އަވަސްކޮށްލަނީ މި. އެންމެ ރަނގަޅުތަ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިޔާ. ކޮންމެއަކަސް ކުރިއަށް މިދަނީ، އެންމެ ފަހު ކުއްޖާ ދެން ހަމަ ގައިމުވެސް މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ގުޅޭނީ. އެހެންވީމަ މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމް ވެސް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް އުފާވެރި، މަޖާ، ޢިލްމީ ވަގުތުކޮޅަކަށް ވެގެން ދިޔަ ކަމަށް ރަމީޒް ބޭ އުއްމީދު ކުރަމުން ދެވަނަ އެންމެ ފަހު ބައިވެރިޔާ ގުޅޭތޯ ރަމީޒް ބޭ މިހާރު މަސައްކަތް ކުރަމުން މިދަނީ. މާދަމާ ވެސް ހަމަ މިގަޑީގަ، މާނަޔަކީ 4 ގަޑި ބައިގަ ހަމަ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނާ އެކީގަ ރަމީޒް ބޭ ބައްދަލުކޮށްލާނަން. ރަމީޒް ބޭ މިއަދު ލިބިފަހުރި ބައެއްކަހަލަ މެސެޖުތައް ވެސް މާދަމާ އިންޝާﷲ ކިޔާލެވޭތޯ ބަލާނަން. ބަދަލެއް ގެންނަން ޖެހޭ ކަމަށް ވަނީނަމަ މާދަމާވެސް އެ ބަދަލާ އެކީގަ ރަމީޒް ބޭ އިންޝާﷲ ޕްރޮގްރާމް ކުރިއަށް ދާނީ އިނގޭ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނީ، އެހެން ކުއްޖަކަށް މެސެޖެއް ދޭން ބޭނުން ވިޔަސް، އެހެން ބަޔަކަށް މެސެޖެއް ދޭން ބޭނުން ކަމުގައި ވީނަމަވެސް، މެސެޖު ކޮށްލާނީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް މެސެޖު ކޮށްލާނީ. އޭރުން ރަމީޒް ބޭ މިކޮޅުން އެ މެސެޖު ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް އަޑުއިވޭ ގޮތަށް ކިޔާލަދޭނަން. މި ޕްރޮގްރާމް މި ގެނެސްދެނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށްޓަކާ މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ ފަރާތުން، މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ އިސްލާމިކް ސްޓޫޑިއޯއިން. މި ޕްރޮގްރާމް ތިޔަ ކުދިންނާ ހަމަޔަށް ވާސިލު ވުމަށްޓަކާ ނުވަތަ ދެއްކުމަށްޓަކާ ދެބައެއްގެ އެހީތެރިކަން ރަމީޒް ބޭމެންނަށް ލިބުނު، މިނިސްޓްރީއަށް ލިބުނު. އެއީ މުންނާރު ޓީވީއާ، މުންނާރު ޗެނަލްއާ، ވީޓީވީ. މި ދެބައިމީހުންނަށް ވެސް ރަމީޒް ބޭ ވަރަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކުގަ ޝުކުރު ދަންނަވަން. މި ފުރުސަތުގަ ކުރިއަށް އޮތްތާނގަވެސް މި ގާތްކަމާ ލޯބި ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މިނިސްޓްރީއާ ދޭތެރޭ ބަހައްޓަވާނެކަން ރަމީޒް ބޭ އުއްމީދު ކުރަނީ. އެއީވެސް ތިޔަ ކުދިންނަށްޓަކާ އެ ދެބައިމީހުން ކުރާ ވަރަށް ބޮޑު ހޭދައަކަށް ވާތީ. މި ފަހަރެއްގަ މި ޓީވީ ބަލާ ކުދިންނަށް އެހާ ބޮޑަށް ނޭނގިދާނެ މިކަމުގެ ބުރަދަން ނުވަތަ މިކަމުގެ ކުރަންޖެހޭ ހޭދަ ނުވަތަ ކުރަންޖެހޭ މަސައްކަތް. އެހެންވީމަ ރަމީޒް ބޭ ކޮންމެސް ވަރަކަށް މި ދާއިރާގެ މިހެން އުޅެވޭތީވެ، މި ވަރަށް ބޮޑު ކަމެއް އެ ދެބައިމީހުން ވެސް ކޮށްދޭ ތި ކުދިންނަށް. އެހެންވީމަ ތި ކުދި ހުރިހާ ކުދިންގެ ފަރާތުން ވެސް ރަމީޒް ބޭ އެ ދެބައިމީހުންނަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުގެ އެންމެ ފަހު ބައިވެރިޔާ މިހާރު މިހިރީ ގުޅާލެވިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމުއްސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ޖޭން. ޖޭން. ލޭން ދޯ؟ ޒޭން. ޒޭން ދޯ؟ އާ، ޒޭން ކިހިނެއް ހާލު؟ ޒޭންގެ ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާ އަދިވެސް އިނގޭ. ގޯތީގެ ޓީވީ އަޑު މަޑުކޮށްލާ. މިހާރު ރަމީޒް ބޭ ސުބޮޅު ތި ގޭތެރޭ ބަދިގެ ތެރޭ ވަދެގެން ކަނީ ކަންނޭނގެ އަނެއްކާ ދޯ؟ ބަލާލަބަ އުޅޭތޯ އަނެއްކާ. އަދިވެސް މަޑުކޮށްލާ އިނގޭ. ޒޭން. އާ، މިހާރު ރަނގަޅު، މިހާރު. ޒޭންއާ ރަމީޒް ބޭ ދެ ކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނީ ފޯނުން އިނގޭ. މިއޮތީ ޒޭންގެ ވަރަށް އެހެން ކަހަލަ މަސައްކަތެކޭ އިނގޭ. ފުރަތަމަ މަސައްކަތް ދައްކާލާފަ ދެން ރަމީޒް ބޭ ކުރިއަށް ދާނީ އިނގޭ. އޯކޭ. އޯކޭ، ޒޭންގެ މަސައްކަތް. މިއޮތީ ތިރީގައިވާ ދޫނިތަކުގެ ތެރެއިން ނޫދުހޭ ދޫންޏެއް އޮބަ މިތާނގަ. މި އެ ދޫންޏަކަށް ނުއެއް އުދުހެވޭނެ. އެއީ ކޮން ދޫންޏެއް ހެއްޔޭ؟ ޕެންގުއިން. ހާދަ އަވަހަށޭ ޖަވާބުވެސް މިދިނީ. އަޅެ ރަމީޒް ބޭ ބަލާލާނަން ރަނގަޅު ތޯ. ކޮތަރުވެސް ފިޔަ ކޮށާލީމަކާ ނޫދުހެވޭނެ، އަޅެ ހިނގާ ބަލާލަމާ. ޕެންގުއިން. ޕެންގުއިން ވަރަށް ރަނގަޅު ސުވާލުގެ ޖަވާބު. އިނގޭ؟ ރަމީޒް ބޭ މި ސުވާލު މިހާރު ގެންނަން އުޅޭތާ ވަރަށް ގިނަ ދުވަސް ވެއްޖެ. ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅު ސުވާލު. އިނގޭ ޒޭން؟ ޖަވާބު ރަނގަޅު އިނގޭ. ހަމަ ޒޭނަށް ވެސް އިންޝާﷲ އިނާމް ލިބިގެން ދާނެ. އިނގޭ، އެކަމަކު ދޫންޏެއް ނުއެއް އުދުހެވެޔޯ ދޯ؟ މިހެންކަރުން ހުރެދާނެ އަދި މިސާލަކަށް އަސްދޫނިވެސް ދެން ކިޔާ. އެކަމަ އަސްދޫނިވެސް ކޮންމެސް ވަރަކަށް އުދުހޭ ކަންނޭނގެ ދޯ؟ ޒޭން. މިހާރު ދެން އޮތީ ޒޭން އަނެއް ކައިރި އަދި އިތުރު ވާހަކައެއް އަހާ. ޒޭން އުޅެނީ ކޮން ސްކޫލެއްގަ؟ ގަލޮޅު. ގަލޮޅު ސްކޫލް. ގަލޮޅު ސްކޫލުގަ. ޒޭންގެ އުމުރަކީ ކިހާވަރެއް؟ 5. 5، އެހެންވެގެން ދޯ އެހާ މޮޅުކޮށް ތި އިނގުނީ. ރަމީޒް ބޭ ހީކުރީ 45 ކަމަށް. އެކަމަ ބަލާލިއިރު މިނީ 5 ދޯ. ޒޭން، ޒޭން އެންމެ ފޭވަރިޓް ކުލަޔަކީ ކޮބާ؟ ދެން ޤުރުއާން ކިޔަވަދޭނަން. ޤުރުއާން ކިޔަވަދޭނަން. އެހެންވެއްޖެ އަވަހަށް ފައްޓާ އިނގޭ. ވަރަށް އަވަސް ކޮށްލަމާ. ވަން، ޓޫ، ތްރީ، ފޯ، ފައްޓާ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. މާޝާﷲ، ވަރަށް ވަރަށް ރީތި އިނގޭ ކިޔަވާލެއް. ރަމީޒް ބޭ އުއްމީދު ކުރަނީ ދެން ދުވަހަކުން އަދި ތިޔަށްވުރެ ދިގު ސޫރަތެއް ކިޔަވާ ދޭނެކަން. މިއަދު ވަގުތު ނެތީމަކަން އިނގޭ ރަމީޒް ބޭ ތީ ކުރުކޮށްލީ. އިނގޭ؟ އޯކޭ. ލައްބަ. އެހެންވީމަ ޒޭނަށާ، ޒޭން މަންމަޔަށާ، ބައްޕަޔަށާ، ކާފަޔަށާ، ދައްތަޔަށާ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމީޒް ބޭމެންގެ މި ޓީމްގެ ފަރާތުން ރަމަޟާން ކަރީމް، ޢީދު މުބާރަކް އިނގޭ. އަދި ބޭވެސް. މާޝާﷲ، ޖަޒާކަﷲ ޚައިރަން. އެހެންވީމަ ރަމީޒް ބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން، މިހާރު ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާ ގަޑި ޖެހޭތީވެ އިނގޭ. އާ. އެހެންވީމަ ރަމީޒް ބޭ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަކިވެއްޖެތަ؟ އާ، ވަކިވެއްޖެ. ކޮންމެއަކަސް ރަމީޒް ބޭމެންގެ ޕްރޮގްރާމް މިހާރު މިއޮތީ ނިންމާލާ ގަޑި ޖެހިފަ. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ރަމީޒް ބޭ ކުރިން އަޑުއެހި ދެއްކި ވާހަކަ ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުވެލަންވާނެ. އެއީ ފަހު ދިހައެއް މިހާރު މިއޮތް އަންނަނީ، ފަހު ދިހައެއް އަންނައިރުގަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ޤުރުއާން ކިޔަވަން ވަރަށް ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް ދޭންވާނެ. ފަހު ދިހައިގަ ދުޢާ ކުރަން ވަރަށް ވަރަށް މުހިއްމު ސަމާލުކަމެއް ދޭންވާނެ. ހުރިހާ ބޮޑެތި ކުދިންނަށް އަދި އޮބަ ވަރަށް މުހިއްމު ވާހަކައެއް. އެއީ މިރޭ އިޙްޔާ ފޯރަމް އިންޝާﷲ ރަމީޒް ބޭމެން މި ސްޓޫޑިއޯއިން ކުރިއަށް ދާނެ، ދާއިރުގަ ލައިވް ކުރާނެ މުންނާރު ޓީވީންނާ ވީ ޗެނަލުން. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި އިޙްޔާ ފޯރަމްގެ މައުލޫމާތުތައް ހޯދަންވާނެ. އިޙްޔާ ފޯރަމް މިރޭ އިންޝާﷲ އޮންނާނެ ވާހަކަ ރަމީޒް ބޭ މިހާ ހިސާބުން ބުނެލާނަން. ކޮންމެއަކަސް ދެން ރަމީޒް ބޭ ބުނެލަން އޮތް ވާހަކަޔަކީ ހުރިހާ ކުދިންގެ ކައިރީގަވެސް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އަތް ދޮންނައްޗޭ، މޫނުގަ އަތް ނުލައްޗޭ، ލޯ ނުކޮއްޓައްޗޭ، ނޭފަތް ނުކޮއްޓައްޗޭ، ކަންފަތް ނުކޮއްޓައްޗޭ، އަނގަޔަށް އަތް ނުލައްޗޭ، ނޭފަތް ނެތި ނުކައްޗޭ، މިކަހަލަ އެކި އެކި ވާހަކަ ރަމީޒް ބޭ މި ބުނެލަނީ މި ހާލަތުގެ ގޮތުން. ރަމީޒް ބޭމެންނަށް މިހާރު މިއޮތީ ސާފުތާހިރުކަމަށް ކުރިއަށްވުރެ ބޮޑަށް ސަމާލުވާން ޖެހިފަ އިނގޭ. ފަހަރެއްގާ މިހެން ތަނެއްގަ މިހެން އަތްލާފަވެސް މިހެން ގައިގަވެސް ނޫނީ މޫނުގަވެސް މިހެން އަތްލެވިދާނެ. އެހެންވީމަވެސް އަތުން ވީހާވެސް ބޮޑަށް ތަންތާނގަ އަތް ނުލެވޭތޯ ބަލާނީ. ކެއްސާލާއިރުގަވެސް މިހެން ކަހަލަ ގޮތަކަށް ކެއްސާލެވޭތޯ ބަލާނީ. ހަމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި ސާފުތާހިރުކަމަށް ކުރިން ދިން އަހަމިއްޔަތުކަމަށްވުރެ ބޮޑަށް އަހަމިއްޔަތުކަން ދޭންވާނެ އިނގޭ. މިއަދުވެސް ދުރާ ގާތުން ޕްރޮގްރާމް ބެއްލެވި ހުރިހާ ކުދިންނަށް، ޚާއްޞަކޮށް އާޔާ ދޮންތިއަށް ރަމީޒް ބޭ ވަރަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ޝުކުރު ދަންނަވަން. މާދަމާވެސް އުއްމީދު ކުރަނީ އާޔާ ދޮންތިގެ މެސެޖް ލިބޭނެ ކަމަށް. މިހާ ހިސާބުން ރަމީޒް ބޭ ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާ މި ވަކިވެލަނީ. ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ކައިރި ރަމީޒް ބޭ އަބަދުވެސް ބުނެލާ ވާހަކަ ބުނެލަމުން، އެއީ ރައްކާތެރިވެ ތިބޭށޭ، އުފަލުގާ އުޅެލާށޭ، ހިނިތުންވެލާށޭ. ރަމީޒް ބޭ އަބަދުވެސް ތަކުރާރު ކޮށްލާނީ ހިނިތުންވެލާށޭ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.